السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجا. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من طال عمره وحسن عمله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, pengunjung dakwah yang berbahagia. Marilah saban saré sabé-sabé geutanyoe tapujoe sidroe Poteu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa oleh Allah, sampoe detik malam yang berbahagia nyoe, mantong neubri kesempatan keupada geutanyoe, khususnya warga gampông meuumpung, lhôk meulabôh. Maka geutanyoe bandum malam nyoe saboh keistimewaan geubri di Allah. Sementara ureueng-ureueng yang laén, hana lé neubri kesempatan di Allah sampoe malam nyoe, ka neucok pulang. Tapi geutanyoe mi mantong taduek-duek sampoe malam nyoe, mantong jeuet tatamah amal tambah di hadapan Allah lewat jalur geutanyoe rangkum deungon taperingati Maulid Nabi. Padahai watèe takalön, watèe tacit, leubèh tuha geutanyoe yang mantong neubri umu panyang di Allah sampoe malam nyoe. Padahai yang layak untuk berangkat woe bak Allah geutanyoe, tetapi yang muda baroe sa meuninggai. Padahai watèe takalön leubèh brat sakét geutanyoe yang sampoe mantong geupeutinggai di Allah malam nyoe, ketimbang ureueng yang ka woe bak Allah dalam posisi sehat, hana sakét meusiuroe pun. Barangkali ini sebuah jawaban yang paling singkat. Allah yang mantong geubri umu keupada geutanyoe geuneuk kalön, ho tapeuabéh, pat geutanyoe peuseuneulheueh. Begitu pula Allah Subhanahu wa Ta'ala malam nyoe mantong neubri keupada geutanyoe nafah. Nafah tersebut adalah secara gratis, cuma-cuma, yang sampoe malam nyoe mantong tahirup udara segar yang neubri di Allah, yang goh lom neuyue bayeue di Allah. Tapi na hamba-hambanya Allah, saudara-saudara geutanyoe, aduen meuadoe sampoe malam nyoe yang ka bloe lafah bak UGD, saboh tabung 1 juta 300. Tapi geutanyoe sampoe malam nyoe mantong bebas tatarék udara, mantong bebas tapeulheueh lafah secara gratis, goh lom geuyue bayeue di Allah Ta'ala. Barangkali setiap lafah geutanyoe yang geutanyoe peuteubiet yang mantong neubri idin di Allah, dalam sijeuem tapeulheueh lafah 180 boh. Bila geutanyoe jumlah dalam siuroe simalam, lafah neubri di Allah secara gratis keupada geutanyoe 4.320 boh lafah. Itu pula yang geuharap lé Allah, lafah setiap yang tapeuteubiet nyoe beu na bermanfaat terhadap ukhrawi, terhadap geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe yang hadir bak malam nyoe menjadi saksi dan bukti di hadapan Allah, termasuk hamba-hambanya Allah yang dijadikan di Allah yang peuabéh umu bak tempat yang neuridai olehnya. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban sinajan geutanyoe mohon tameugadè bak Poteu Allah. Hendaknya beu neukirém dan lipat gandakan keupada sidroe panghulèe dunia akhirat, panghulèe ureueng Arab dan Ajam. Boh haté daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah. Yang neukirém di Allah di teungoh reudom-reudom dônya, yang neuutus di Allah di teungoh jameun seupôt-seupôt, yang neukirém di Allah di teungoh jameun kasyo balak, yang bak abad 14 silam telah lalu di Semenanjung Saudi Arabia, menghayunkan pedang di tangan, turun dalam lapangan peperangan. Neuhijrah, neukeubah tanoh ie, neukeubah keluarga demi untuk keu agama, sampoe trôh bak geutanyoe sampoe malam nyoe, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim yang mulia dan yang terhormat keupada Abu Imum Syik beserta Abu Imum Meunasah, tempat rujukan geutanyoe yang na dalam desa. Takzim yang mulia dan yang terhormat keupada Teungku Geuchik gampông geutanyoe bersama, selaku rakan ulôntuan. Geuchik droeneuh mi nyan rakan ulôntuan watèe di dayah jameun. Yang ka meupisah thôn 98. 20 sekian tahun, malam nyoe neupeurumpok kembali di Allah Ta'ala bak teumpat droeneuh, rupajih ban lôn teupeue ka geuchik ureueng gampông droeneuh. Alhamdulillah, malam nyoe geuchik lôntuan rakan, lôn peugah haba sinoe, alhamdulillah, berarti lôn malam nyoe kacan. Empu iro ne kadeke. Buku suci kaca. Awak mat pèng BLT geuchik ngön kèe malam nyoe. Insyaallah, bek dejam tau tak neugadè. Bukai le, takzim yang mulia dan yang terhormat keupada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, seupo pakat, ureueng peuteupat meunyo na ureueng meulho-lho lam desa. Takzim yang mulia dan yang terhormat keupada gurèe-gurèe ulôntuan, abah, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balè beuet, dan pimpinan tempat-tempat beuet yang na bak rumoh. Takzim yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda beserta pemudinya, harapan bangsa, teumpat tapulang nanggroe, tapeujaroe agama, 10 thôn, 20 thôn teuk u keue adalah generasi nyoe yang akan mat gampông geutanyoe. Ipai likôt putra ka meu'èn bagi-bagi kuéh sangat. Pantang dak teungoh dakwah bagi-bagi ie, bagi-bagi kuéh, ipai likôt di kabéh hari pajôh. Sabab di Aceh, watèe ka bagi-bagi kuéh, watèe ka bagi-bagi ie, nyan teungku meusti jipeukatok. Watèe ka masalah ampôn teungku, da yo ka bagi masalah. Okai lé, bèk dejam tapeugah haba, eunteuk me woken de. Okai lé, mi malam nyoe dakwah di ulôn tuan nyoe ka 15 malam leubèh. Meurumoh da udah padi, gadôh keu jak-jak. Barôsa idéh, retno ti lunjak, barôsa di luwit. Acara ipai Aceh Selatan, rab Singgah Mata nyoe, rab Singgah Mata, hinan tasinggah. Pajôh. Tawoe keudéh bak Banda Aceh, tapi alhamdulillah malam nyoe ka trôh keunoe bak droen. Mudah-mudahan apa yang ulôn tuan sampaikan nyoe eunteuk yang pertama hendaknya beujeuet keu manfaat keu pribadi ulôn tuan, begitu pula keu geutanyoe bandum. Tameulakèe bak Allah, beujeuet keu modal taudép lam dônya, beujeuet keu pangkai taudép di akhirat. Nanti, oh, dahai ka teungoh gigo. Di akhirat. Ka. Malam nyoe geutanyoe taperingati peuet eumpung cicém aku yang macam nah inoe. Ya, ka, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Nabi yang that geutanyoe hormati dan Nabi yang that geutanyoe peumulia. La nabiyya ba'dahu, hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Ha, meunyo na ijak keunoe bak geutanyoe, na nabi lheueh Nabi Muhammad, ipeugah droe jih nabi keu-26, nyan kon sunat, wajéb cok, tiek lam kulah, cum-cum, buka puri magli. Hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Barôsa teungku daerah Aceh Timu keudéh, na ureueng teungku geumeungaku droe geuh nabi, kon Nabi Muhammad, geumeungaku droe geuh Nabi Isa ka geutrôn i langèt geupeugah. 2 thôn yang ka u likôt, na i TV, bak surat kabar, bak koran, mungkén ureueng droen tupeue, na bak HP-HP. Nyan bak koran ituléh. Ha, geumeungaku droe geuh Nabi Isa ka geutrôn. Ha, geucok video lé, peugah droe geuh Nabi Isa alaihi salam ka geutrôn. Muya tu ureueng ka trôn Nabi Isa ka rab kiamat. Rupajih teungku, watèe lheueh posting nyan bak Facebook, 2 jeuem kemudian ka idrop Nabi Isa nyan lé polisi. Idrop ipareksa, rupajih watèe ipareksa, Nabi Isa palsu nyan geukeurija bak sablon-sablon spanduk. 2 jeuem kemudian, icok Nabi Isa nyan isumpom lam penjara bak Kapolres. Ngon polisi Indonesia bèk mayang-mayang, jangankan geutanyoe teungku, nabi idrop. Lheueh nyan i Jakarta beuranyan, kon nabi geumeungaku droe teungku, Jibril, nyoe kop parah lom. Geupeugah ka geutrôn geunyan geuba wahyu. Aléh wahyu keuneuk geuba topung ka adék mak geulông langpung. Geupeugah droe geuh Jibril, 2 jeuem ka idrop lé polisi, ka ipasoe lam penjara teungku. Jibril, Jibril ngon polisi Indonesia iteumèe drop. Ya, bukai lé, hana lé nabi lheueh nabi geutanyoe, lheueh Nabi Muhammad. Makajih geutanyoe watèe meuseulaweuet tanyoe geuyue dong. Keupeue tanda tadong? Ya. Maka sigohlom tanyoe lông ilun, geuyue dong. Ha, nyan cukôp bahaya ka bagi-bagi kuéh. Ai, ui. Cukôp bahaya bagi kuéh teungoh dakwah. Aku jauh kah di gunung. Ende mandang kami. Cukôp bahaya. Ya, nyaho ka jalom. Begitu. Begitu, begitu déh. Abi malam nyoe. Nyan ilôn hana ibri ie, aléh hana ék peugah haba malam nyoe. Na ilôn. Ie u hana. Hana u. Ie u na. Meu hana lasegar. Ah, sok je ah. Ah, lheueh kabri keu lôn nyan ka jibagi keu awak laén. Tak ilôn tan, awak laén ka na. Bukai lé. Maka malam nyoe, nyetak wah, si aneuk Sri Yuli, maka ibut lam ni. Oh, ka bedengin keunan tapi, ya, ya, waktu hantar laju kuéh, ya. Ah, ka. Ya, ya, jôk, jôk, ka nak minta. Hai. Ha, jôk, jôk. Ha, aku mah ini hak iya ni. Ka, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Keupeue tadong watèe bunoe geuyue dong? Nyan lôn peugah ilèe. Keupeue tadong watèe geutanyoe bunoe, watèe tameuseulaweuet geuyue dong? Di dalam kitab Al-Mawa'idatul Jaliyah, halaman 79, meunoe geutuléh. Éndéngah nyoe lé mi supaya ngat tateuoh peue manfaat dan hikmah tapeugot mulôd, tapeugot dakwah sampoe malam, taundang gurèe-gurèe, teungku-teungku jiôh-jiôh, lagèe ulôn tuan, saboh kabupaten lipat jak keunoe. Peue hikmah dan peue tujuan? Lam kitab Al-Mawa'idatul Jaliyah, meunyoe takalon halaman 79 hinan meutuleh ube raya. Peue meutuleh? Wal Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Habib Ali bin Muhammad neupeugah. Jam'iyatul Maulid, Jam'iyatul Masyhudah. Peusapat ureueng bak peugot Maulid Nabi, lagee ureueng droeneuh bunoe uroe sampoe an malam peugot dakwah, Jam'iyatul Masyhudah. Peue Jam'iyatul Masyhudah? Perkumpulan yang disaksikan oleh yang di langit dan yang di bumi. Meunyoe meunan saboh-saboh teumpat nyang ka geupeugot. Nesyang Nesyang langit. Ente tilang. Bek na je iran. Bek 'oh lon ka jok fi. Kanye. Je. Ya, kanye. Satu wala illa. Jam'iyatul Masyhudah. Peutra Jam'iyatul Masyhudah? Perkumpulan yang disaksikan oleh yang di langit dan yang di bumi. Bubu efek diubah. Efek biu na bubu. Ya, ka. Maka, la syakka annahu hadirun Nabi. Hana jeuneh keraguan nyang bahwa Nabi troh keu malam nyoe bak teumpat tanyoe. Maka bunoe watee tadong bunoe le geutanyoe, nyan keu nyan tapreh roh Nabi Muhammad. Nyan bungu peue dong nyan. Bek peugot molod kubra hek tika, peutra tadong hom, na nyang dong na nyang duek. Bunoe na nyang kugli, bunoe dari hideh, na bak sagoe jeh meulimong droe hana geudong, peue jak keunoe. Geukira hana soe troh le. Meutroh bupati tadong rame-rame, troh gubernur awak rayek tadong rame-rame. Troh Nabi Muhammad u gampong tanyoe malam nyoe, tameuseulaweuet bunoe, nyan kadang makna tadong nyan tapeumulia roh Nabi troh bunoe. Maka geupeugah lam kitab, la syakka annahu hadirun Nabi, hana jeuneh keraguan le bak diri geutanyoe akan troh roh Nabi bunoe. Toh tanda teungku? Wa min alamati hudurihi, sebagai tanda hadirnya roh Nabi bunoe watee tadong, as-sakinatu wal waqar wal haibatu wal jalal, geupeugah. Merasa ketenangan jiwa geutanyoe malam nyoe, tanpa pengawalan dan keamanan, hana polisi, hana Satpol PP, dengan sukarela, cit ujian bunoe teungku ka padum boh tahap, tanyoe baro final ujian, tapi tajak cit keunoe teungku, merasa ketenangan. Rumoh nyang takeubah na harta benda meuberokon, yo teungku, yo ditamong pancuri. Malam nyoe hana yo teuh tajak keunoe, di lon yakin ku malam nyoe tajeuet keubah rumoh karena pancuri ka abeh jak keunoe. Maka yo keunoe, wal haibatu wal jalal, merasa keagungan dalam jiwa tanyoe. Maka troh tajak keunoe, nyan tanda-tanda nyang bahwa Nabi geujak keunoe. Maka bunoe tadong, nyang keuchik ureueng awai meuseulaweuet teungku, geukheun ilee meudua boh bait, meudua boh baris, cit goh lom dong meunyoe ureueng awai. Watee geuneuk yue beudoh ureueng: Mari geutanyoe tabeudoh peumulia roh Sayyidina, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban ureueng awai, geuyue beudoh peumulia roh Sayyidina, geujak Nabi bunoe. Tapi bunoe nyan na ureueng hana dong teungku. Geupike gobnyan, soe nyang troh malam nyoe. Mungken na nyang hana dong teungku, hana geuteupeue troh Nabi. Nyan. Maka malam nyoe kon Nabi geutanyoe mantong troh keunoe gampong tanyoe abu. Soe cit lom troh? Ube na para nabi dan rasul, 124.000 droe nabi dan rasul, sigohlom troh Nabi Muhammad keunoe, teuleubeh awai geukirem le Allah, ka lheueh geugidong teumpat tanyoe. Andai deuh taeu lam gampong tanyoe, nyang na malaikat ube na di langet di bumoe, Jam'iyatul Masyhudah, bandum geutron keunoe. Awak laen nyan 124.000 droe para nabi dan rasul, geujak geupreh Nabi Muhammad. Keu peue geujak preh? Nabi nyang troh khatamin nabiyyin, kesempurnaan segala nabi-nabi, imamur rusul, imum segala rasul-rasul. Maka nabi dan rasul nyang laen, teuleubeh awai geujak keunoe. Maka geupeugah lam tauhid, in syi'ta iddata rusulin kulliha jami'a, Muhammadun sayyidul kaunaini man fadula. Jika gata kehendaki, taneuk hitong, taneuk peringati, taneuk rayakan, ban bandum nabi dan rasul, pasti gata han mampu teuh, meumada ngon tapeugot molod Nabi Muhammad sigo, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sigo, sama ngon taundang ban 124.000 droe para nabi dan rasul u gampong geutanyoe. Nyan ban hebat. Maka tameuabeh-abeh, tanyoe nyang aneuk muda, di panitia lon kalon bit teungku, nyan ban persiapan, siuroe 16 go telepon lon. Keu peue tujuan itelepon lon? Bek tuwo. Bek tuwo, Teungku. Assalamualaikum, Teungku. Salam. Teungku, bek tuwo bak kamoe, Teungku, keunoe. Insyaallah, lon begai lon. Euntreuk telepon lom, Teungku, kubeuot lom, assalamualaikum. Kumsalam. Bek tuwo, Teungku. Hai, kubeuot. Keu peue? Nyang peureulee peugah nyoe, keu peue han jeut telepon? Kon nyan, nyan ban yakin nyang lon nak peugah. Kon panitia hinoe mantong telepon, Teungku. Maka ilon HP lagee nyoe ka kupeu pesawat, han jeut telepon, watee itelepon, i kedua lagi ko. Mana, demi dakwah. Teuko, ka malam, ding, ding. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kamoe, Teungku, bek tuwo, kamoe malam Rabu. Insyaallah. Nah, ka kuduek ulang, ding, ding, ding. Teungku, kamoe mandasi, bek tuwo. Insyaallah, Teungku. Ilon rencana wa rupi ku nak jak bak 35, ku nak belum, mesti insyaallah, tako. Kuduek di sampeng HP, di na ureueng lheupah itu, insyaallah. Iya, dan nak peugah putra, di sinan yakin geutanyoe, Teungku, bak tapeugot maulud. Rupajih luar biasa hikmah. Andai tateupeue malam nyoe, di na tapak para nabi dan rasul dan malaikat keliling tanyoe, sungguh hana payah dong tanyoe, tapeugot kursi laju keu tayue duek ureueng nyan. Nyan di sinan mulia geutanyoe peugot maulid Nabi. Ka saboh. Nyang keudua, ending on dang. Pupoh lebih dakwah malam nyoe. Sa kai kake ko. Tanggap radio. Maka nyang keudua, meunyo takalon di segi tauhid, peugot dakwah kon sunat, wajeb. Karena lagee kitab meutuleh, "Wa yajibu ala syakhsin ayya'rifa nasabahun Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihatil abihi wa min jihatil ummihi." Wajeb di ateueh seseorang akan bahwa beuituri silsilah Nabi, keturunan Nabi, dari mak geuh dan dari ayah geuh sampe u ateueh. Nyan wajeb tateupeue. Maka ngon tapeugot dakwah nyoe, taundang guree, geucerita dan geupeugah silsilah mulai dari Nabi Muhammad sampoe Adnani. Meunyo nyoe tacerita bak panggong dakwah nyoe, peugot dakwah hukom jih wajeb. Pakon? Turi silsilah Nabi fardu ain dalam hukom. Ya, neukalon. Taundang Teungku keunoe. Geupeugah le Teungku hinoe, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nidar, Nidar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnani. Meunyo nyoe tacerita, tapeugot panggong nyoe, taniet phon tanyoe panitia, tapeuglah kewajiban fardu ain terhadap warga teuh, cit wajeb peugot nyoe. Ya, neukalon hikmah peugot dakwah be nan teupeue. Tapreh ban Nabi, ban 124 ribee droe keunoe gampong geutanyoe seubagoe jamee. Seulaen daripada ulon seubagoe jamee, Rasulullah geujak keunoe malam nyoe. Nyan keu jeut bunoe geuyue dong, bunoe watee tameuseulaweuet, geuyue dong, geuyue seuot bandum. Like le syeh hinoe taseuot le geutanyoe nyang di miyup. Keu peue? Tahargai dan tapeumulia roh Nabi Muhammad. Troh Nabi Muhammad. Maka bunoe na nyang hana dong, meunyo tatanyong bak nyang hana dong, na alasan gobnyan nyan. Tatanyong, droeneuh pakon hana dong bunoe watee ureueng laen idong, troh Nabi Muhammad keunoe bak tanyoe? Jaweueb ju, "Lon Teungku, kiban kudong, keunong penyakit stroke, Teungku, meunyo kudong stres ku." Na alasan nyan. Meu peue ek lagot alasan nyan, nyan ilon hana fom. Singoh watee tadong di keue Nabi, "Ilon ya Rasul, hana kudong watee phon jameun, stroke." Nah. Tatanyong bak ayah sampeng, droeneuh pue hana neudong? "Ilon Teungku kon stroke, hana kudong, Teungku, asam urat ku brat, Teungku, meunyo kudong, kuduek kerawat." Maka na nyan bukon, ek lagot alasan nyan, hom. Tatanyong bak ureueng sampeng, droeneuh pue? "Ilon Teungku kon asam urat, asam udu ka brat." Na cit alasan. Tatanyong bak ureueng inong-inong, droeneuh pakon hana neudong droeneuh? "Ilon Teungku kiban kudong, sinyak dalam leumueng, meunyo putoh tingkue, patah ulee." Ka na cit alasan, ek lagot alasan nyan, ilon hana fom. Tatanyong bak nyang dara-dara, ikah pue? "Ilon Teungku kon sinyak dalam leumueng, ayah tiga mi um, nai boleh bu." Ka na cit alasan. Nyan lon peugah masing-masing punya alasan, tetapi apakah diterimanya alasan atau tidak, nyan nyang harus berhati-hati. Tapeugah alasan, dan kadang-kadang alasan untuk ka. 'Oh seulheueh nyan nyang keulhee, nyang peugah nyoe ilee, euntreuk tapeugah laen. Maka nyang keulhee peugot dakwah nyoe, tagelang tenda nyoe phon, tapeugot podium, dan icau apin telepon Teungku. Nyan neuniet neupeugot nyoe, menurut pendapat dalam kitab Al-Mausu'ah geuceritakan, meunoe geuceritakan, wa qala al-Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, "Minal ihtifalati bi dzikri maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam asbaha wajiban asasiyan." Ya, lagee kitab geutuleh. Menurut pendapat Syekh Mubasysyir At-Tarazi, peugot maulid Nabi dan peugot dakwah nyoe asbaha wajiban asasiyan, wajeb, satu kewajiban secara mendasar, gitu kan. Nyan menurut pendapat gobnyan Syekh At-Tarazi, peugot dakwah nyoe nyan kon sunat, wajeb. Pakon? Limuwajahati, untuk tapeutandeng hura-hura besar kafir nyang teungoh marak viral bak saat nyoe, Teungku, nyang teungoh dibom dan dibombardirkan akidah akhlak generasi Islam yang akan datang. Uroe nyoe igob ka ipeugot panggong maksiat, Teungku. Itanyoe tapeugot panggong dakwah. Taniet, taanti, supaya ureueng bek galak keudeh. Ngon tapeugöt panggông tanyoe, geuceritakan masalah agama dan sejarah-sejarah Rasul hinoe, maka ubah generasi geutanyoe jiôh bak panggông-panggông hiburan, bak keyboard-keyboard, bak konser-konser nyang uroe nyoe di Aceh ka mulai bangkit lom, Teungku. Di Aceh nyoe ka rap mulai lom. Nyan di Banda Aceh, Teungku, ka mulai peuduek band lom. Nyoe daerah droeneuh, daerah Takengon, pih na sang lôn jak keunoe. Watèe peukawén-peukawén aneuk, watèe na uroe peukawén aneuk, malam peugöt peue nan nyan? Keyboard. Hah? Paning ehwol. Keyboard nyan disewa, biduan-biduan nyang inöng-inöng, nyang isôk bajèe, nyan siluweue keutat, siluweue dalam isôk i luwa. Dadak ilunya, nyan itu bentuk ukuran iteubiet u luwa. Nyan, öh lheueh nyan bajèe-bajèe tikrek taloe, nyan, taloe halôh, nyan. Nyan urang-urang Bukét Safa ngon Marwah u luwa, nyan. Igoyang-goyang, iwiet-wiet droe. Nyan keu nyan band hai Teungku. Nyan uroe nyoe di Aceh ka mulai, Teungku. Nyan bak lapangan Blang Padang, i pat ka mulai lom ipeugöt nyan ka peuduek. Baroe sa, Teungku, PKA. Kan na PKA baroe sa, Pekan Kebudayaan Aceh. Bak taman, bak PKA dipeugöt nyan baroe sa. Nyan pembukaan dibuka ngon konser, Teungku. Ka mulai peumaju lom kan. Ka rap maté baroe nyan di konflik Aceh, band-band, konser-konser nyan hana lé, Teungku. Meunyoe awai di parah lom, band Jakarta undang, Teungku. Peti awak Jakarta nyang jak keunoe duek. Cok tiket awai. Meu jinoe, Teungku, hana lé awak nyan, awak Medan, awak Kuala Simpang, Teungku. Nyan bena peti lôn, nyoe uroe nyoe igop ka mulai lom. Öh lheueh nyan ilôn malam penutupan bak PKA baroe sa lôn peugah haba i Banda Aceh iba, Teungku. Kebetulan ban trôk lôn piyôh meugréb, lôn seumayang bak SPBU, bak musala galôn. Rupa jih watèe lôn peutamong moto ka ramè halé-walé, Teungku, jai that-that muda-mudi, putra-putri meupasang-pasang ngon Honda, ineuk jak u Banda Aceh. Bèk jeuet keu fitnah euntreuk lôn peugah mantöng, sang bak lôn hitông-hitông nyang seumayang meugréb lam musala meunyoe na 50 droe. Bèk lôn peugah 50 kok salah, 100 ujông hat lé jeuet keudéh. Ureueng i luwa, Teungku, 1000 hana seumayang. Nyan na inöng döng. Nyan inöng ijak ngon Honda GL Pro musim tentu, inöng raya libu likôt döng. Tabo, tabo, ipu pelungan nego, ka lheueh kawén, hana hôm döng. Nyan. Nyan, nyoe ka mulai peuudép lom. Nyang bak tanyoe nyan jujur, malam nyoe sayang tulik keu umat Nabi, malam nyoe taperingati Maulid Nabi, maya na seumangat keu umat Nabi. Bak droeneuh nyoe watèe kawén-kawén baroe kön na ipeuduek-peuduek keyboard malam? Hana. Peue hana, peue hana neumeungaku? Hana. Daerah tetangga sigö-gö na. Hana sit. Apalah sapeue hana inoe? Gak tahu ini, alhamdulillah. Sang hana meungaku. Hana, tam lakèe bubék-bubék na. Tapi apa teumpat gop meutupeue na kan? Itu kan tupeue, dan kaji, kan malam berarti. Nah, Teungku, tanyoe nyoe ka mulai lom, Teungku, meu daerah kamoe, daerah Cagiri, keudéh lagèe mah, nyoe. Daerah tinggai-tinggai ureueng Jawa mantöng na sampai uroe nyoe. Nyoe meu na ureueng Jawa inoe, bèk ilam, dia tumpom kelang kula. Lôn bukon idéh. Kön inoe, idéh. Idéh sama kön inoe. Nyan, nyoe ka mulai na, Teungku. Nyan ipeugöt keyboard. Ilôn termasuk na ngon, Teungku, iundang lôn, Teungku. Keu peue iundang lôn? Iundang, iyue peugah haba bak malam pesta. Nah, i kan daerah geutanyoe inoe, malam pesta ka na dakwah sigö-gö, Teungku. Benar. Jadi lôn tanyöng ilôn, peue malam, kan, Teungku? Pesta jih uroe Minggu, acara dakwah malam Senin, euntreuk malam, keu malam singöh acara, Teungku, syiar Islam, syair-syair, Teungku, keyboard, keyboard. Ipeugah syair dan syiar, lôn tanyöng ilôn, kiban syair nyan? Lagu-lagu Islami keu, Teungku. Peue poh ipiyôh awak nyan? Suböh euntreuk, Teungku, ipiyôh. Peue poh mulai? Poh 10. Rupa jih watèe cek demi cek, phôn nyoe, Teungku, ikheun lagu-lagu Islami phôn. Poh 11 keu poh 12, mantöng na abu imum chik geuduek, mantöng na pak geuchik, mantöng na kepala lorong, na. Nyan poh 11 teuga beutôi, nyan. Lagèe ikheun lagu, Teungku, hana meujalak, tapi. Berkibar jilbabmu. Nyan lagu poh 11, euntreuk teungö lagu poh lhèe, that lé luwö. Di setiap waktu, di sepanjang jalan kulihat kamu. I teungku imum laga ago lagu, pusing buet i teungku dakwah, na ga keyboard bak uroe pesta. I teungku imum gaga tiasi, ingin lebih duane, pada pancing sebuah lagu. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. I teungku imum, jak tawoe. Takôt geujak Izrail teuk keunoe. Beudöh teungku imum jak woe. Imum chik ka geuwoe, imum meulasah ka geuwoe, tinggai imum lorong. Teuk teungku geukheun, bèk ilèe tawoe, kadang pah u keue lagu. Tinggai tuha peuet. Nyan ipeuék aju bacut, Teungku. Nyan poh 12 keu poh 1, nyan teungku abu imum chik ka geuwoe. Ipeuleuwat kok nyan ilèe, hana itakat aju. Nyan ka ipeuék nada bacut. Bila muda-mudi dimabuk cinta, di tempat yang sepi duduk berdua, saling bercumbu hingga terlena, manusia lupa berbuat dosa, lahirlah anak tiada berayah. Kheun tuha peuet, jak tawoe, ka lahé, hana itanyöng peue lom. Beudöh tuha peuet, kepala lorong jak woe. Poh dua keu poh lhee teungku, ka mulai nada lagu teungku, nyan ka lagu laen teungku. Di biduan teungku, ka mulai sok luweue 'oh noe teungku. Nyan ka hana le teungku, syam baidong teungku. Luweue dalam ka u luwa, nyan hana le, teungku imum hana le, keupala lorong hana le, tinggai keutua pemuda teungku, keutua pemuda ka paleh hidreh sampai bunga. Keutua pemuda bagok, bak hinoe. Poh dua keu poh lhee, ka mulai teuk: Cinta satu malam, oh asyiknya. Tak keren lagu. Keutua pemuda dahsyat, lagee nyoe ba, awak mu tinggai itu puteh aneuk, puteh awak nyan. Nyan hana le teungku, nyan ka tinggai dua boh lagu teuk teungku. Poh lhee keu poh peuet, poh peuet keu poh limong teungku. Poh lhee keu poh peuet ka mulai. Belah duren di tengah malam, paling enak dengan kekasih. Dibelah bang, dibelah, aduh bang, kena aduh belah. Jangan lupa ditutup pintu, nanti ada, ada yang. Boceng singke le, plah boh drien, lob lam kama, peh top pinto-pinto. Boh drien peue? Nyan pan buku bunoe lon seumayang di meuseujid Timang Gajah teungku, ureueng iplah boh drien na. Maya hanagat, ipulang lam mo. Ijak lam kama, nyan ilon ragu boh drien nyan. Poh peuet keu poh limong hana le, biduan ka panas teungku, penonton ka panas teungku, biduan ka isuet BH, kolor ka bak jaroe. Aku tak mau cintaku, adik kocok, kocok. Nya hanali. Yang lon nak peugah ilon simacam sagai. Nyoe tanyoe nyoe yang inoe puteh lom ligok teungku. Menurut pendapat Syekh At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, minal ihtifalatid dharrati, nyoe tanyoe geuyue peutandeng, geuyue peuget panggong dakwah lagee nyoe, geuyue peutandeng panggong gob uroe nyoe yang teungoh marak, yang teungoh ineuk lham akidah aneuk bangsa lom di Aceh. Nyoe hana neupateh lon peugah, nyoe singoh cukop parah generasi. Me jinoe alhamdulillah mantong udep Pak Geusyik nyoe pat. Mantong udep teungku imum, mantong udep guree-guree tanyoe hinoe yang seumeubeuet bak balee pengajian. Meudum na teungku, meudum na guree, dum na ulama teungku, di Aceh uroe nyoe maksiet teungku, mantong na arhut bak adoe, sabab itak le aduen, nyan sabab sijeungkai tanoh, hana ade bagi ata peue ayah tinggai. Meudum na guree uroe nyoe teungku, mantong na teungku, rumoh geukeubah le ayah i, mantong ipeuteubiet ma i teungku dari rumoh, icok keu inong. Nyoe mantong na guree, mantong na ulama di Aceh. Cuba bayang tiga generasi singoh meunyoe hana le awak nyoe. Maka uroe nyoe untuk geutanyoe taseumike. Nyoe keu acara nyoe tapeuget yang lagee nyoe rupa tapeuget. Sebetulnya ini dakwah nyoe bukon dakwah keupada guree-guree yang ka rayek. Pak Geusyik bukon deungo dakwah lon ngepai. Lon pih deungo dakwah nyan. Geupeuget keupada generasi tanyoe yang be-be na mampai, yang duek-duek aneuk. Nyoe na umu 12 thon jinoe aneuk tanyoe SD. 12 boh kalender mate teuk, hana trep le teungku. Agama, gampong, ka imat le awak nyan. Jinoe umu 12 thon awak nyan, SD. 12 boh kalender mate teuk, hana trep teungku. 22 thon umu, 24, ka iduek keu geusyik, ka iduek keu teungku imum, ka icalon droe jih keu caleg, keu anggota dewan. Pak, nyan karab teungku nyan ti caleg tak. Oh, bah lah caleg itu, teuma oke. Nyan teungku, hana taturi, tanyoe hana tusoe. Bahkan na yang bupati kadang lam kawan tanyoe. Inong nyoe kadang-kadang na yang jeuet keu anggota dewan tanyoe. Sabab lam 10 droe agam, baroe ureueng inong sidroe. Napunuhi. Get that jai ka kukalon ka meusawak-sawak ureueng cong bak kayee, baroe kon. Adak kujak bak bineh jalan kali nyoe cong-cong bak kayee, troh pucok na ureueng. Ka meulhat-lhat, ka meulhat-lhat, nyan coblos saya. Oke, hai, buat pilih, pilih aku ang dan ribee. Baroe golom nyoe teungku, tumpu ipeugah nyoe meunyoe meunang lon kali nyoe, dari inoe tapeuget tutu tajip u Kota Takengon hideh, tapujuh pucok u Malaysia, ipeugah. Ijak bak Pak Geusyik, Pak Geusyik, meunyoe meunang lon deungon pung droeneuh, droeneuh kubi moto Kijang Innova. Ijak bak teungku imum, miro na panda. Ijak keudeh bak bineh laot, droeneuh kubloe bot tabong ngon kawe-kawe bak droe. Nyan teungku watee ipeugah, ijak bak bineh kugui peugah, awak kah yang tamati-mati kubloe Honda, bi teuboh-teuboh dari RBT, keu manyet ditawarkan. Nyan teungku, watee jih meunang nyan paleh jih nibak bui. Bui hana that paleh teungku, leubeh paleh ureueng menyaitin paleh daripada bui. Maka tapertimbang ureueng, bek sampe paleh geutanyoe nibak bui. Pakon gasa teungku neupeugah haba? Kejik kata ante mewo teungku. Kejik ante mewo, minyeuk moto peunoh bubuh, haba yang ni. Kadang geubi seudeukah. Lon jak keunoe kon mita seudeukah. Lon jak keunoe lon jak peugah haba amar ma'ruf nahi mungkar. Masalah sedekah ka ibi, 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 ibi. Kiban, kiban, kiban? Makai le. Maka generasi ube noe nyang tapulang nanggroe, tapeujaroh agama. Maka deungon tapeuduek dakwah malam nyoe minimal paleng kureueng, paleng kureueng, kureueng that na meulhee macam ataupun peuet macam beuna perubahan. Nyoe tujuan peuduek dakwah. Meuhan peue peuduek dakwah tiep thon? Padup boh lorong inoe, padup go dakwah, tiga bina teungku taundang keunoe mandum. Nyoe meunan, adak meu-ubah teungku, sigo peugot dakwah 10 droe ubah ureueng, 10 droe, 10 go peuduek dakwah, 100 droe ubah ureueng. 5 thon, tapeugot ureueng mandum. Oh, nyoe ragu ku si nyang jak-jak nyoe malam nyoe le. Oh, mau. 10 droe mantong ubah ureueng, nyan ka jeuet. Minimal lheueh tapeuduek dakwah, tingkat meutamah ureueng i meulasah, ka jeuet. Nyoe lheueh peuduek dakwah, malam baroe meugreb tujoh droe ureueng, sadi ngeburung. Lheueh tapeuduek dakwah, tinggai dua droe. Teungku imum. Tinggai ngon Pak Usi. Pak Usi han jak bai lanti, iya udah kok lantak. Peuduek dakwah meu-apui-apui, teungku. Tapi perubahan gohlom na. Buet gohlom mulai, tajak nyang hana buet. Karap geuyup sangkakala gohlom mulai buet, mesti kau api koknya. Andai koknya nanti meuninggai, han geupoh malaikat. Tabak panitia kiamat adik iya ahli koknya. Peuduek dakwah ka trep. Koblo ka tapeuduek dakwah. Tapi meulasah teungku uroe nyoe mantong soh. Maka ngon tapeuduek dakwah malam nyoe, paleng kureueng beuna perubahan meulhee macam ataupun peuet macam mantong, bek le that. Nyang pertama, bek le meu-ubah nan meulasah. Ka jeuet nyan. Thon 70 sampe thon 80 sekian teungku, nan meulasah, kon meulasah teungku. Kon meunasah lagee jinoe. MLS, meulasah meutuleh. Thon 90 teungku, kon watee, ibalek teungku. Kon le MLS teungku. Meulasah peue sit, MNS, meunasah. Nyan ka dua go balek nan meulasah. Nyang mengaku teungku, be-be noe generasi uroe nyoe hana tabri agama, dakwah hana tem peuduek, awak nyoe han iteuruskan tingkah buet tanyoe. Maka peuduek dakwah kepada generasi sebenarnya awak nyoe, lheueh meuninggai tanyoe tawoe bak Allah, tinggai di awak nyan. Geuchik kamoe jameun, imum chik kamoe jameun, ayah lon jameun, nek lon jameun, lheueh peugot maulid uroe, peugot dakwah malam. Iteuruskan terus-menerus sampe kiamat dunia, tanyoe oleh awak nyoe. Nyo, keu nyoe, meuhan payah tabalek nan teungku. Tapi uroe nyoe soh teungku. Tajak teungku, lon kan ureueng jak teungku, ureueng wet Aceh lon teungku. Lon wet Aceh teungku, malam nyang ka deh ipat, di Ujong Padang, Aceh Selatan. Lon peugah bak, lon puta, lon treun simalam-simalam sampe troh Keude Gempulnya, keudeh u timu lon. Deungon tajak, rata sagoe tajak. Maka lheueh lon teupeue, lheueh lon kalon teumpat, maka lon peugah. Na meulasah uroe nyoe teungku, hana pakek, buleuen Ramadan sagai pakek. Meulasah ube raya. Buleuen puasa sagai pakek, ngon weuek peng BLT sagai meulasah. Ureueng seumayang tan, nyoe na di Aceh, tapi kon bak tanyoe, bak gob. Na i lon bak saboh malam, watee karap meugreb lon kheun bak supir lon, tapiyoh taseumayang ilee bak meulasah nyoe. Jeuet teungku, ikheun. Tamong teuk keunan u meulasah nyan, bak meulasah nyan bak u gadeng ube-ube paneuk-paneuk, bak u meuyub. Julok moto keunan, lon treun lon, lon cok Aqua, lon rhah muka-muka, lon jeb ie. Wate lheueh nyan, lon pip rukok sibak. Nah, lon jak, lon toh iek. Watee lon kalon meulasah, naleueng ka i-ek teungku rot pinto, i keudeh bak teumpat dong imum ka. Ka icungo naleueng keudeh. Pata datu nyan nyang lon peugah. Kulah na teungku, be noe kulah na raya. Ban lon jak keunan lam kulah, oma na ie, nyan karap sake, ikut tabrak sake, karap beureutoh gukee nyang na lon. Nyampang nyan. Watee lon kalon gayong teungku, plok, sapeue tan na, kiban cara tacok, peue tagrob lam kulah, datu nyan. Lon kalon teungku, inan na teras meupeugot nyan, na bubong, rupa jih bek ie kulah nyan bek tutong uroe. Na plok susu saboh inan teungku, plok susu Carnation keunan. Plok susu Carnation jameun, nyampang plok nyan kucok teuk di lon teungku, kucok kuteumok ie. Kutoh teuk iek keudeh, lheueh kutoh iek teungku, ban kurhah ie teungku, sidom itam punoh lam barang lon. Bram, bro, i lon, aduh. Watee nyan teungku, man seubok karang, ada latu-latu dong ini. Untong lewat sidroe ureueng keunan, dayang, abu, abu meupiyoh ilee. Meulasah nyoe, itu betul ji, na aktif mantong peue hana? Aktif teungku, pajan puasa teungku sagai aktif meulasah nyoe. Teuman, peue-peue teuman, nyan plok susu nyoe pajan ka? Oh, lama, dengan luk 60 thon ka nyan hinan. Udah teungku, sidom itam ka ilhuek, ka boh-boh, ka punoh hinan, bang, mike kuru ku dia. Ya Allah, ya Rabbi, musibah teuh. Maka jih meulasah uroe nyoe takalon teungku, weueh teuh kadang. Weueh teuh meulasah uroe nyoe. Peugot dakwah hana pre di Aceh. Meulasah gohlom punoh. Ka payah balek nan padup go teuk. Awai mulai thon 70, 80 meunan, MLS meulasah. Dudoe ka balek lom, MNS meunasah. Nyoe ka lheuh pulom tabalek, sang meunan soh peu teungku. Tajak meulasah deungon mugreb, kadang-kadang dua droe ureueng seumayang teungku. Nyoe hana trep le teungku nyoe. Nyoe hana trep le. Tanyoe aneuk muda, nyoe tapeuduek dakwah, bek peuduek dakwah mantong rancangan tanyoe. Gata ureueng geukeubah le Rasulullah. Lheuh wafeut Rasulullah, agama nyoe geupeujaroe bak jaroe gata aneuk muda. Al-Islamu biyadil fata, agama Islam nyoe akan berkembang jika item meureugam di dalam suasana suka dan duka oleh pemuda. Meunyoe agama ipeulheuh le aneuk muda, agama nyoe akan redup. Agama na mantong di Aceh, tapi lagee hana hi le na agama kehidupan manusia. Maka gata aneuk muda, syababaka qabla haramika, tajaga le gata muda gata seugolom troh tuha. Ya, maka aneuk muda ureueng geupulang agama. Aneuk muda peurame meulasah. Bek tadeungo watee mugreb, cit ureueng tuha jak meulasah. Ureueng tuha nyan han geujak teungku, geuwakaf tanoh jameun keu meulasah. Han geujak, takot mate aset keu, hai le pahala jariah. Geujak teungku. Geuraeh-raeh geujak, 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 geujak bacut-bacut. Nyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Nyoe ka itamong Jamadil Akhir teungku. Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. 3 buleun teuk ka itamong lam puasa. Hana trep puasa nyoe, 3 buleun teuk, 90 uroe teuk, 100 uroe teuk, ka itamong lam puasa. Maka ngon itamong puasa nyoe, nyan agama geujok bak jaroe gata le Rasulullah, maka gata aneuk muda antusias, tukang azan, tukang baca doa, tukang jeut keu bileu, segala macam tukang tadarus, bak jaroe gata aneuk muda. Nyang mana ni jih, bek tapileh ureueng tuha. Bukai ro nami yo, jujur lon peugah, meunyoe ureueng tuha dong imum, lheuh traweh poh 3 malam, lheuh jak pohan. Han geujak i likot na peh ada nyoe, ngajak sit. Hana peue peumalem-malem droe, troh poh 3 lheuh traweh. Ureueng tuha lagee meuah, ureueng tuha nyang pinjam nan droe, lheuh dakwah jok pulang teuk. Ureueng tuha ka han jak, ka geugu ka poh 9, gobnyan itamong watee Isya ka poh 8. Malam kedua, malam phon, traweh Ramadan. Hana soe jak, geujeungeuk gobnyan rot pinto, geupeugah bak amai, hana soe jak u meulasah. Geujak keudeh geupakat ngon, gobnyan na lhee, geutamah tungkat-tungkat lhee, ka na nam ngon tungkat. Geubeudoh geujak teungku, ka bungkok, geumeunoe geujak. Troh u meulasah keudeh teungku meunoe, ka geumat mik lah. Ureueng azan, umu lhee ka meuikot-ikot, sithon saho sagai beda, sidroe 115, sidroe 116, sidroe 117. Cit ka preh go le malaikat maut, bela muda mai aku. Nyang keu nyoe ureueng peudong agama, pajan maju agama? Pajan maju agama? Han maju. Geubeudoh gobnyan geuazan meunoe ka jaroe, geukheun bak ngon gobnyan, tuk meunyoe hana da kuasa, reubah, teuk kasambong i kah. Geuseuot gobnyan, i lon tukang meuselaweut, kon tukang azan. Kasambong le kah, keu sidroe teuk, lon dong imum baca doa. Laen ka leugat teuk. Umu teungku meuikot-ikot sit, sithon saho sit. Geujak geucok mik geuazan meunoe ka jaroe. Allah, watee hai lik mo, hu ak, pok reubah. Hana troh bar. Aneuk muda hana guna meulhee droe ini idong di kuitu nya u meulasah, tanya engka na mulai tanggung jawab mang kujum jum langkula. Aneuk muda hana ijak teungku, poh 3 eunteuk ijak, peu buet di ijak cok iku lah, jak rhah Honda. Geubeudoh ureueng nyoe teungku, oh ka reubah keu teungku na darah apa droe teungku, na ijak seumayang traweh, ban ikalon ijak u meulasah ka reubah ureueng azan teungku, keumbong ija krong plueng iwoe u balam. Troh di rumoh keu le ayah, hai rupajih, jih na ijak bak pesantren baroe kon. Puasa iwoe gampong, ijak seumayang traweh, pike saban lagee lam dayah, hai jih. Rupajih ban ikalon ureueng azan teungku ka meulehap, keu diyub semen ka reubah teuk. Keumbong ija krong, iplueng, iwoe. Meuhah-meuhah, hai troh keudeh tok-tok pinto, ayah di dalam. Deset lidah, deset el gitu loh. Troh keudeh ibuka pinto le ayah, hai nyak, kebuka woe? Ayah, kon han lon jak seumayang traweh u meulasah droe teuh, ureueng azan ka meninggai. Kheun le ayah, ya aneuk meutuah, kon meninggai gobnyan, lon sit kuturi, nan geuh Pak Wa Dadeh. Rumoh geuh lorong blah deh, umu 115, baroe nyan tiga kali pengumuman, tiga upri keupan han jadeh meninggai. Biasa gobnyan lheuh geuazan 10 menit, lheuh nyan pansan 20 menit, lheuh nyan geubeudoh kamat, jak lah. Ibeudoh le aneuk manyak nyoe ijak lom teungku. Iglih peumandang keu peu hana, pu na meumak keu peu hana. Di ureueng sampeng bunoe ngon ka geucok geudong di sampeng. Tah ka na mik, peu le geuazan ka poh 10, pane traweh. Bah kumeuselaweut, geumubut kumeuselaweut. I gobnyan teungku. Nyan Nabi, i gob ya Nabi, i gobnyan nyan Nabi. Cukop pah-pah pun. Nyan Nabi salam alaika. Nyan Rasul salam alaika. Nyan Habib. Na ummi iyub meulasah, oma Nabi ka geujak u keu teungku. Aju waduh gede. Abu, pat Nabi? Hana Nabi, tanyoe numpang nyan Nabi pat teuh. I gob ya Nabi, i gobnyan nyan Nabi. Geucok mik le ureueng sampeng nyoe, ka that kureung, pane nyan Nabi, kon ya Nabi, ka teuk i gobnyan. Tak kena ku masalah wot ilu, gobnyan peugah. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Rasulullah, ya Habibullah. Di malaikat ka geudang, ya Allah, kugulong malam nyoe di donya ku be. Ikot Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad. Pue bangai awak nyoe. Ya, nyoe ureueng tuha peuju agama, pajan maju agama. Tanyoe aneuk muda, hana nyang lagak su, lagee ureueng seulaweut bunoe, lagee nyan tapeudong di meulasah, teungku. Nyang ka jeut ba agama, sigo-go, jih teungku ba ngon seumalo. Bek lagee meumandum ba agama ngon seumalo sigo-go. Nah, ka. Geubeudoh ureueng nyoe, teungku, geucok amin, geupeuduek keudeh, jak azan seumayang keudeh, bek le ta-azan, bek le tatamong seulaweut bale, hana beutoi. Geubeudoh meugeudong di gobnyan. Rupa jih na ureueng, teungku, watee geumeuseulaweut bunoe Muhammad aneuk nyan Nabi, geupike le ureueng gampong, teungku, ka troh Nabi u meulasah, geujak di gobnyan 10 droe. Meujeungeuk keudeh, kadang sinan Nabi keu ubat hate. Bagi teungku imum nyan ka na 10 droe jak, tapeugot jamaah. Dang-dang taseumayang meutamah 10 teuk, ka na 20. Rupa jih lheuh seumayang kon meutamah, ureueng bangai-bangai keudeh. Dong saf teupat dan rapat. Jamaah ka meunoe idong saf beu jikok dan beu jareueng, nak mudah taplueng. Pah le liu teuraweh ureueng tuha dong imum, buhay plueng jamaah. Di ureueng tuha awai tajam, dudoe han troh le lafai. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabb. Ka bila pah? Hana troh Rabbi. Udah idong. Alhamdulillahi Rabb. Di gobnyan mantong hirap. Awak nyoe di likot ka habeh iplueng. Lheuh seumayang teungku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geubayang-bayang, na tinggai ureueng meu 20, teungku, sabab bunoe 10, ka meutamah 10 teuk. Ban geutahe likot, tok sidroe teuk tinggai. Sidroe teuk tinggai. Geutanyong, bunoe rame that awak nyoe, ho ka? Ka iwoe. Man droe pakon, cingklong. Hai ka, hana tathee, hana tathee plueng tiga, di mah dipilih lon tinggai. Tapeugah dah hana maju. Hana maju agama. Nyang meulasah binoe, hai cit peunoh. Ya, maya teuraweh nyang na peunoh binoe ureueng tron meulasah. Ha, peunoh pat ureueng, di rumoh. Phon meulasah peunoh, phon meulasah. Malam phon. Malam keudua, tinggai teungku imum, bileu, kaidin. Malam keulhee, na le, bukon raju. Teungku imum geubayang ju, inan nak peulaku ujong meulapan, geubayang mungken lah. Meuhan cit ureueng, leubeh bak meulasah, teulah sabab na ureueng keudeh. Ya, teungku. Ya, maka jih lon peugah peneuntuan agama na bak jaroe aneuk muda. Wa syabbun nasya'a fi ibadatillahi ta'ala. Aneuk muda nyang udep keseharian dalam beribadah kepada Allah Ta'ala. Pada hadis teukalon agama nyoe geupeureugam bak jaroe aneuk muda. Termasuk, teungku, ya, Rasulullah, watee keuneuk wafeut, geulantik panglima prang bak watee nyan aneuk muda umu 18 thon. Padahai na ureueng, teungku, nyang ahli pacu guda, nyang ahli memanah dan ahli asah kreh. Lagee Al-Barra, cukop hebat ureueng. Tapi sahabat geutanyong, "Ya Rasul, kok nyang muda neuboh panglima prang, pakon han nyang tuha, nyang ka hebat, nyang ka senior?" Peugah oleh Rasulullah, agama nyoe akan tajam dan akan ijak, akan meupacu deungon awak teunaga muda. Kareuna aneuk muda mantong bisa, mantong panyang watee, di segala bidang mantong mampu. Maka aneuk muda peuju agama. Nyang keu jeut Rasulullah, nyan, geulantik tukang azan Bilal bin Rabah, teungku. Nyang got su. Maka itanyoe, malam pertama Ramadan i meulasah, meunyo peureulee ban 30 malam beu peunoh ureueng i meulasah. Nyoe i meulasah, nyan ureueng azan beu nyang lagak su. Bileu beu nyang lagak su, beu ceupat, teungku imum beu lagee L300 poh 3 malam. Poh 9 beu lheuh teuraweh, poh 9 beu lheuh teuraweh, ijak mi kon? Meunyo han, han peunoh meulasah. Pane ureueng man. Poh leher, ureueng geujak keureuja. Meungkee simalam geujak, manusia keucewa, han geujak keu jamaah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Khusyuk hana le, dingin le jim. Oh, beutoi lah. Tiga rakaat jeut keu poh 2. Teungku geulaju, yakin ke taling. Ar-Rahmanir Rahim. Aduh, pula ka luah bak bajee. Maliki yaumiddin. Nyan meungkee payah likot ka habeh mandum iwoe sagam. Bajee trang ke ni ya. Lheuh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tidak boleh bagi bak jaroe keteji. Tidak keteji ke bangun kem lagee malam nyoe han jak le meulasah beukeureuja. Pane jeut boh le teuraweh. Ya, tapi aneuk muda tampilkan. Aneuk muda nyang lagak su. Ya, aneuk muda mulai malam nyoe jak bak teungku imum. Teungku imum, ureueng tiga buleuen ka han meujak meulasah ngon masjid. Neubi izin keupada kamoe. Bah kamoe mita awak azan nyang lagak-lagak su. Ngat tertarik jamaah, ureueng gampong ngat geutem jak. Oh lheuh nyan imum nyang tajam, oh lheuh nyan bileu nyang tajam. Ya, supaya mangat menjiwai, mangat galak ureueng. Bek nyang azan ureueng tuha, nyang jak keu bileu ureueng tuha, tukang baca doa ureueng tuha, lheuh teungku seumayang teuraweh, karap tahe, soe jak u kubu, pane ek gob jak. Nyan, Teungku imum, jeh, na pupu, neubri izin keupada awak. Nyan, mita ju awak azan nyang lagak-lagak su. Nyang beulagak su, nyang jeuet bak agama, tiga ga, golom peugah bungong ngon seumalo. Nyan, ngon seumalo bak agama. Aneuk muda tukang azan, Teungku, aneuk muda lagak that su, nyan. Nyan seumalo bak agama, lagak that su, lagee nyang meuseulaweuet bunoe, nyan. Nyan Teungku, lagak that su, kan. Watee azan malam pertama, nyan, boleh betul lu. Punoh meunasah. Ijamin malam phon azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Nyoe na awak azan di meunasah droen malam phon. Ibeudoh bulee ka? Ibeudoh bak na bulee, meunyoe hana peue ibeudoh. Nyan pasti aneuk muda tukang azan lagak that su, aneuk dara nyan, nyang jak sikula SMA ngon jak kuliah, pasti ijak nyan. Iheui ngon jih ju, Baiti. Hai Baiti, lengkawannya. Pinjam nan dia. Ibeudoh siap, Baiti siap. Jak deh, na nyang teuraweh. Hai, kujak, hai, jak, udah nyan Teungku. Pane ek kujak, demai kujak, buka kueh, buka puasa. Ikureueng lhee boh, timphan tinggai. Tapoh lagee 20 boh buka. Hai, kajak, jak kah, ibu. Hai, awak azan cukop lagak su, jak tajak. Pasti cukop ganteng nteuk, sang golom kawen, nteuk jikeu jodoh tanyoe. Nyan Teungku, agama keunong seumalo. Oh trok u meunasah bagah-bagah ijak isinak tabeng, ingieng taruh soe kah tukang azan. Siap cari tabeng. Iye, abang mukuli. Abang mukuli azan. Nyan jih keunong seumalo, ka punoh ureueng lua biasa. Oh lheueh nyan aneuk SMA lom Teungku ka iba buku. Oh, nyoe jih Teungku na gata geujok le ibu. Soe nyang dong imum geuyue tanda tangan jih, mangat na teuraweh. Nyan, lheueh seumayang teuraweh. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nteuk jih keureutah nyan ka na tikre. Iseumayang dua rakaat jih tanda Allahu Akbar, dua rakaat keureutah nyan nteuk jitanda tangan, geuboh nilai le guru ideh jih kan, nyan SMA. Lheueh seumayang dua rakaat jih itarek u likot, Teungku, lheueh itarek u likot iduek ngon ngon di keude, Teungku kan, ipeupah jilbab-jilbab, ipoto dua. I-upload bak Facebook, indahnya tarawih malam ini. Dua rakaat ka indah. Nyan, Teungku, muri. Aneuk muda tukang azan. Nyan, aneuk muda tukang dong imum. Saf tepat dan rapat. Nyang ideh di miyup tamong mandum keunoe u meunasah. Nyang meunasah teubiet mandum u lua. Salah, salah. Nyang meunasah bek teubiet-teubiet u lua. Seumayang ekspres. Lagee hai poleh melak. Poi ureueng bulu teuraweh. Jamaah kita likot, buka jalan meunoe. Yes. Nyang ada kamu tuh ideungo. Nyang beuna ureueng tuha di likot, saf tepat dan rapat. Di jamaah ideungo, ideungo bak punyueng, saf beujioh dan beujareueng, ngat mudah taplueng. Aneuk muda dong imum. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر، سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Dan nyang lengan kiban seumayang teuraweh bilang. Cukop mantap, 20 rakaat, ike, mending kau ambil ikut Fatihah. Hai lagee nyan imum, bebe ikut Fatihah. Ikut aja baca. Di bileue pih Teungku hana teumee reubot mic, golom geukheun saleuem Teungku imum, mic ka nyan tareubot mic. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Geucok ju mic le bileue, Teungku. Fadlan minallahi wa ma'ni. Kaki Teungku imum, mani nyang mahal. Pernah udah nyan Teungku. Nyan, Teungku, selera. Teungku. Di bileue pih Teungku, beda nyan Teungku, iwieng volume lom. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah, Teungku, iwieng su. صلى الله عليه وسلم. Ingieng i bileue, oh, nyoe ka meupanceng. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد. Ureueng tuha bak sagoe, Teungku, geucok tungkat, geumeutameh, Teungku, geukheun. صلى الله عليه وسلم. Ureueng-ureueng tuha, Teungku, seumangat, Teungku. Geucok tungkat le ureueng tuha, Teungku, bak ulee imum muda geupeh-geupeh. Oi, padum teuraweh. 30 abu nyang kali 20, tamah 20 teuk. Ka mudah kulam tamah mak keupeue. Nyan, Teungku, ureueng-ureueng tuha, Teungku. Nyan. Agak jih seumangat muda pih na. Nyan kan ureueng azan ureueng tuha, bileue ureueng tuha, jamaah, Teungku, lagee karap-karap sakaratul maut dum bak sagoe. Ureueng tuha, Teungku, bileue, فضلا من الله ونعمة. Ni'mah, teungku lam sagoe. I jamaah, meuyakin tante. Lai lek, lek jamok karo isu. Wa maghfiratan. Ka beulom, ka beulom, ka beulom. Wa maghfiratan. Ka jamok. Takheun jamok ka jilé. Tunggu dulu. Irga milih jamok. Wa maghfiratan warahmah. Iramah jamok. Ka i jamok lek ma, ka i roke. Teungoh jamaah juga ngoni. Oi. Malaria. Ada udah pulang sembahyang nanti demam berdarah. Pajan maju agama? Nyan, jadi dah buka itanyoe uroe nyoe. Agama itém maju, meunasah itém peunoh. Tapi maya aneuk muda tatém bak agama, aneuk muda tukang azan, aneuk muda tukang dong imum, aneuk muda yang jeuet keu bileu, aneuk muda yang tadarus. Lheueh taraweh teungku. Nyan 30 malam tadarus aneuk muda. Meuhi aju gampông tanyoe na trôh Ramadan teungku. Nyoe hana teungku, lagèe dalam militer mantong hi gampông teungku. Watèe ka azan teungku, nyan hi cika ureueng put roi teuntra nasa. Allahu Akbar. Ka gadoh su. Ku de gampông, soe ka ipoh lom. Ka ijak meunasah sa kau. So tong, lagèe nyoe keu caleg lu tak ku nyan. Ijo mandum, mandum caleg, mandum calon presiden kali nyoe ku kalon ijak awak Aceh ka ndruh ya bagi. Ipusik moto ambulan dum aju. Jikalon, soe ka jidapat ilang bulan lom. Nyan, teungku. Nyan, maka jih lôn peugah. Aneuk muda tanyoe. Tanyoe ujông tombak agama. Icok Quran teungku malam teungku. Lé aneuk muda, peudroe-peudroe aneuk muda, ijak beuet. Hana ureueng beuet meunasah. Kareuna tanyoe aneuk muda hana tatém yang jeuet, ibeudoh aneuk muda yang wawa main chip teungku. Mui itu meunasah cok mik. Aneuk muda yang talô, na talô, ji peupet boh beusimalam. Hana jih teungku beudoh beupreh boh seudeukah kok terai. Apa yang na wifi free na ijo aji. Jih déh teungku pernah kok tengah bulan dah. Ya. Nyan, aneuk muda teungku icok mik, ikheun jak tajak beuet. Ikheun peue beuet, kita yang tajak beuet dan jameun. Adak hana bih daripada hana soe beuet meunasah, sayang meunasah tanyoe nya. Ibeudoh mik teungku leh, ikheun lé ngon nih. Ka beuet ju kah dua gile. Idong ku éh déh, tu, ngotehe awak kah, ku mudah lu. Itu lé ngon nih, yang sidroe ibalu droe ngon dikah, yang beuet hak kô nyan. Ka jeuet. Icok mik di teungku. Awak Aceh teungku, walaupun adak hana ibeuet, deungo-deungo bak kaset, mandum beupo teungku, ka jeuet ibeuet. Ka na teucolok kaset teungku dalam grip teungku, ka na awak beuet, nah. Nah, nah. Icok mik teungku, tadi ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah, mandum jeuet ureueng Aceh, adak hana ijak beuet. بسم الله الرحمن الرحيم. Ipiké lé ngon buya inakeun. Jadi jangankan ijak beuet teungku-teungku bernyai poh. Rupa jih na ijak adak keu seumu jih teungoh menggerik. Aneuk seumayang dengkongnya. Jadi deungo tu ureueng beuet bak kaset. Wadduha. Wadduha ka na, keurah tujuh. Ideungo-deungo nih, oh, jeuet he he lagoe. Wal laili idza saja. Ideungo-deungo nih yang tiga Teungku Jubir, ko buruh keke. Mandum na teungku tingkat jeuet ibeuet lagak tu, ipeu meri-meri. Oleh nyan, beuet beujeuet geutanyoe ureueng Aceh. Geutanyoe ureueng Aceh, Aceh Seuramoe Makkah. Beuet beujeuet. Barô ka tinggai Aceh. Yang baroe nyan tiga run lunggalan teungku yang han lulôh keu caleg mudhun bak tes baca Al-Quran, ipasoe bak Quran. Kon malèe dih. Hana upeugah kabupaten tu. Ites, iyue baca Al-Quran. Na teupat ites, bak alif lam mim. Na teupeue ibaca, alama ibaca. Alif lam mim, alama ibaca. Ipalang aju ureueng. Hana lewat kaitu. Na yang tuléh ngon bahasa Latin, pasoe lam Quran teungku. Baca teungku, teungku, yang sidi ureueng Aceh. Maka, 80 persen yang ites di Banda Aceh teungku calon mahasiswa, mahasiswi yang han lulôh akibat han jeuet baca Al-Quran. Nyoe kisah nyata, bak koran nih beudeubit. Dosen lam yang peugah haba. Mahan dosen ha ipeugah haba, teungku malèe institut droe nyan. Ijak peugah bahwa han jeuet baca Quran, tapi terpaksa harus ipeugah. Di nan generasi uroe nyoe yang han jeuet lé baca Al-Quran. Maka itanyoe meunyoe ka han jeuet tabaca Al-Quran, ka pasti minimal tanyoe tadong imum han jeuet. Pakon ayat Al-Quran taba dalam seumayang. Maka yang lôn peugah bunoe, walaupun tanyoe tajam tabaca, Al-Quran beujeuet. Beut beuna. Su'eue sidroe ureueng, di lon teungku ku seumayang cit na, teungku ku beut hana, ka hana peu-peu? Kiban cara tanyoe seumayang meuhana tabeut, ci neupike sigo. Inoe awak tanyoe Abu Imum na beut ureueng inong? Na, peu-peu uroe? Jumat. Jumat ureueng agam? Jumat tiga-tiga dua tu. Laen deupan, aneuk muda na beut? Leumoh dah tu. Na peu na? Na. Wal bak aneuk muda pun na nyoe. Itu juna ji. Beuna tu. Dah meunikah oh semua. Cok teungku imum geu-idak bak KUA, geutanyong linto, jeut Quran? Insya Allah. Teuk bak dara baro, ka jeut doa-doa manoe? Insya Allah. Aji kan sigo linto doa manoe. Bahasa Aceh, bahasa Arab? Bahasa Aceh pih jeut, bapak KUA kon hantom geudeungo bahasa Aceh ikutnya. Bahasa Aceh pih jeut, nawaitu meugeurupuh daripada lon rhah lon sampoh. Doa bahasa Aceh. Nyang dicok dalam labang. Teukadang kawen baro sibuk, troh bak KUA ka deuh malee, apa pun damping, teungku imum. Ka jeut Fatihah, ka jeut Fatihah, paneuk Fatihah panyang? Fatihah panyang. Al-Fatihah. Ka panyang nyan. Beujeut, beujeut teupeu tanyoe udep di gampong. Ya, leubeh-leubeh seumayang. Seumayang kon peunteng. Amal ibadah sidroe ureueng han geutueng amal ibadah seumayang, ube na amalan nyang laen tertolak, mardud, han geutueng. Ingat. Dausa sebesar-besar dausa setelah syirik kepada Allah Ta'ala, murtad, maka dausa tinggai seumayang. Ulee keudua dausa paleng rayek tinggai seumayang. Nyan beuneuteupeu. Maka meunyo syirik laen. Meunyo ureueng awai Islam dudoe murtad, leubeh keuji ureueng murtad daripada kaphe asli. Lam kitab. Ci neukalon lam kitab Tuhfatur Raghibin, kiban geutuleh inan. Ya, awai tanyoe Islam, dudoe ditamong kaphe. 10 go leubeh keuji di tanyoe daripada kaphe nyang asli gohlom ditamong Islam. Meunyo kaphe asli iduek gampong tanyoe keunoe. Ya, kan? Hana wajeb seumanoe. Mate. Hana wajeb seumayang, hana wajeb peugaphan, wajeb tanom. Tapi meunyo ureueng murtad, hana wajeb seumanoe, hana wajeb peugaphan, hana wajeb seumayang, hana wajeb tanom, geuyue tiek-tiek, geukoh-koh binok, geuyue tiek keu meurua. Nyan ban keuji ureueng Islam nyang murtad. Ya. Maka geutanyoe beuna seumayang ibadat. Meunyo hana taseumayang, sama deungon ka takoh hubungan geutanyoe deungon Allah. Ci neupike sigo adun meutuwah, adoe lon nyang muda-muda nyang na meulasak i pak likot. Ci neupike sigo, sampe pajan droen hana neupubuet ibadat. Sampe pajan droen hana neuseumayang. Amal kebaikan laen neutem pubuet. Contoh nyang lon peugot meuseujid. Hana neuseumayang, ci neupike sigo. Karena makna seumayang as-salah. Makna salat, silat. Makna silat, sering tadeungo, silaturrahmi, hubungan. Ya kan? Menyambung hubungan silaturrahmi. Salat, silat. Makna silat, menyambung. Makna menyambung dalam salat, tanyoe ureueng nyang na seumayang, mantong meusambong hubungan deungon Po Allah. Tapi bila ureueng hana geutem le seumayang, ka paak ata nyoe puntong, i tanyoe ka takoh hubungan droe deungon Allah. Ci neupike sigo, raseuki Allah bi, i tanyoe hana peureulee le Allah, ka takoh hubungan. Ci neupike sigo, neuraka ata Allah peugot, syuruga ata Allah peujeut. Ci neupike sigo. Meunyo geutanyoe hana seumayang, ka takoh hubungan deungon Allah. Leubeh-leubeh tentang mengenai masalah seumayang. Meunyo seumayang geutulak, mardud, laen seudeukah, peugot molod, santuni yatim piatu, sapeu-sapeu hana pat pakek, meunyo seumayang hana beutoi. Maka seumayang, rukon seumayang padum, itu, rukon seumayang 13, bagi lhee lagi Pak Jarulu. 13, rukon 13 geubagi, keunoe ju. Sa, dua, lhee. Geubagi? Geubagi lhee. Nyan tatanyong bak mak aneuk itu kan tu. Jarang aneuk ta-ingin mamak. Ka. Awak tadeungo nyan, nyang pertama rukon qalbi, nyang keudua qauli, nyang keulhee fi'li. Lon bi judul mantong malam nyoe. Teuk neubeut bak abi nyoe, bak guree teumpat, le guree bak tanyoe. Ya. Nyan, qalbi adalah niat. Qalbi niat, niat lam ate tanyoe. Niat hana soe teupeu meusidroe. Maka kait qalbi nyoe niat deungon ilmu. Makna ilmu, mengetahui. Niat geutanyoe na qasad, na ta'arrudh, na ta'yin, Allah nyang teupeu. Ureueng sampeng tanyoe hana teupeu niat tanyoe, hana qasad, hana ta'arrudh, hana ta'yin, ka geutulak niat. Watee ka geutulak niet, seumayang hana tanyoe. Peureulee ileumee. Maka Imam Syafi'i geukheun, tiada hal yang lebih penting hidup di dunia ini setelah kita beribadah kepada Allah, langsung kita menggali ilmu Allah supaya sip syarat dengan rukun, bak ta-ibadat, ta-seumayang, geutueng le Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berhati-hati. Nyoe ureueng, lon teungku adak hana kujak beuet teungku, na kubloe Tuntunan Salat Lengkap saboh i rumoh teungku. Kubloe Tuntunan Salat Lengkap saboh i lon, jadi kumeurunoe-meurunoe keudroe ku. Pat tah guree na, bak Tuntunan Salat Lengkap teungku. Nyan keu guree teungku. Buku nyan keu guree. Han meusambong sanad. Maka neujak bak guree, bek pura-pura hayeu droeneuh tinggai lam gampong. Bek pura-pura hebat droeneuh tinggai lam gampong. Bek meumada ngon ayat seumayang jameun tameurunoe bak nek, di tinggai seumayang ka jeut nyan tanyoe. Uroe nyoe hana le tajak bak teungku-teungku. Meung tameubuet de gerau di tanyoe uroe nyoe. Kiban nyang jeut taju hinan. Meunyo teungoh ta-seumayang, ka tabaca doa, teungoh baca doa, ka ta-seumayang. الله أكبر، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. Di babah de kita. Ka tateukui, سبحان ربي الأعلى وبحمده. Iko ikheun subhana rabbiyal a'la, tabeudoh inoe, rabbighfirli warhamni wadburni warfa'ni, dubur takheun. Makna dubur? Punggong. Kan lagee punggong taboh teuh, punggong awai le ka brok, lagee ban. Ya, dan jeumlah badika, subhanal malikil ma'bud, roh takheun. Lheueh nyan taduek tahiyat akhe, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka abeh seumayang. Ta-tes ayat seumayang, i lon na lon teumee cit. Ta-tes seumayang, ayat-ayat seumayang ureueng inong, na nyang qamat teungoh seumayang. Nyang qamat, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. Ka meutunggu nyan lom. Hana lheueh-lheueh seumayang. Taqamat le, beudoh le, dong le lom. Ya, maka jih lon peugah peunteng seumayang. Beu na qasad, ta'arrud ngon ta'yin dalam Allahu Akbar. Nyan rukon qalbi. Niet. Reuloh niet, langsong hana fungsi seumayang. Padum ploh thon ta-seumayang. Ci neubayang sigo. 60 thon geutanyoe, 70 thon meuninggai, meung geutanyoe tuha-tuha. Meunyo ureueng nyang mulai udep dalam donya hana seumayang meusigo pih jih. Kasihan mungken i jih nak thon neuraka Allah. Resiko begini. Teutapi bagi geutanyoe nyang na pubuet, nyang bak jak beuet nyoe. 60 thon, 70 thon tajak beuet. Tinggai geutulak amai nyan. Ci neubayang sigo. Taro ie mata darah, hana fungsi le. Taek ka na udahnya, ka liwat deh. Untuk tameurunoe. Watee seumayang nyoe geutulak le Allah, geukira keu ureueng tinggai seumayang. Watee geukira keu ureueng tinggai seumayang, saboh watee tinggai seumayang 40 thon geutot. Watee 40 thon geutot saboh watee, kalender geukira ngon kalender akhirat, ngon kalender donya. Siuroe uroe di akhirat, alfa sanah, 1000 thon. Ideh di akhirat. 1000 thon hinoe bak geutanyoe, siuroe uroe di akhirat. Jadi bagi, sibuleuen keunong seksa di akhirat sama deungon 30.000 thon. 30.000 thon. Maka jih lon peugah, seumbahyang ulee keu dum amai ibadah. Seumbahyang hanjeut teukui meunan-meunan, meunyo hana beuet han pah. Maka lon peugah i lon, beuet beu na mandum geutanyoe. Jak beuet, meunyo hana beuet ka reuloh dalam udep. Beuet ilee phon. Seumbahyang lagee teungok-teungok teukui tangah, hana teupeu dalam nyan, hana teupeu qasad, hana teupeu ta'arrud, hana teupeu ta'yin, nyang toh nyang kheun takbiratul ihram, nyang toh nyang kheun rukon qauli, nyang toh nyang kheun rukon fi'li. Amai ibadah, لا تصح العبادة إلا بمعرفة المعبود. Geutulak amai ibadah teungku. Watee geutulak amai ibadah, taro ie mata darah hana le fungsi. Dalam seumayang sereng tinggai. Dan dalam seumayang sereng bateue seumayang ataupun han geutueng le Allah akibat kesalahan dua tempat yang sering terjadi. Nyang pertama bak Fatihah, nyang keudua bak tahiyat akhir. Hinan sereng that geutulak seumayang ureueng hinan nyang hana ileumee. Maka harus berhati-hati lam Fatihah. La ilaha illallah. Lam Fatihah tujoh huruf hana, bek roh takheun beu tapeusiblah, supaya sah Fatihah gata. La ilaha illallah. Tasydid 14 di sinan na, hanjeut kureueng hanjeut meutamah, hinan jeulaih meu-ubah makna. Tujoh ayat dalam Fatihah, takheun beu pah bek meutuka, 156 huruf di sinan, takheun beu sah hai saudara. Bandum tanyoe wajeb meurunoe, agam inong, tuha ngon muda, ngon seumbahyang meuploh-ploh, seumbahyang bateue hana meuguna. Lam Fatihah na huruf tujoh boh nyang hana roh. Nyang meung hana ileumee roh baca huruf nyan. Nyan keu peunteng that ileumee. Nyang pertama, huruf nyang hana roh lam Fatihah, nyan neusimak beu get. Nyang goh lom-goh lom jeut, nyang ka jeut, nyoe sebagai bahan ulangan dan renungan. Huruf tsa lhee boh titek, tsa lhee boh titek hana roh lam Fatihah. Alif ba ta tsa, tsa nyan hana roh lam Fatihah. Nyan neu-ingat nyan. Hai, bek karu empat ika, bek karu, engkai lop-lop dalam jak krueng ne. Duek beu göt, duek beu göt, duek beu göt. Ha, duek beu göt, duek beu göt, duek beu göt. Ha. Kiban kadeungo dakwah kah nyan. Bèk karu-karu. Sabab aneuk miet jih kan, setiap yang lahé u dônya kan. 25% akai mak na bak jih. 25% akai ayah na bak jih. 50% yang geupasoe bak rumoh sikula ngon bak rumoh beuet. Nyan kon droe ya, leumbôt-leumbôt nyan ya, ya. Awak di kakak, kamoe deuh, kai tivi. Gaya kura-kura, hati telayu bak tivi. Ya, ka. Awak katông kayèe. Tsa lhèe boh titék hana rôh. Lôn kheun lé lôn watèe sang tumpôk aneuk muda atawa ureueng tuha. Ureueng tuha lam kawan teungku. Kamoe hana meurôh tsa lhèe boh titék. Ha, meu jikheun sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Watèe lôn tèh baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bak phôn na jirôh teungku. Geupeugah hana rôh. Maka praktek tidak semudah teori dalam kehidupan nyoe. Leubèh-leubèh bak amal ibadah. Hana rôh teungku, yang geutanyoe kon na yang agak enteng lam kawan watèe lôn peugah nyan. Tsa lhèe boh titék, meunyo na tapeurôh teungku. Padahai beukon galak lidah ka peurôh. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Tabaca. Bak phôn yang maté sin bis. Han jeuet teubiet angèn jeuet keu tsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Meuplôh thôn taibadat, tapakèk huruf tsa dalam Fatihah. Dalam Fatihah rukôn qauli. Rukôn qauli sikeudit salah hana sujud sahwi. Wajéb bina keulayi, hana tabina, bathalat shalatuhu, bateue seumayang nyan. Padum plôh thôn ka tapakèk-pakèk meunan, ka tabôh-bôh huruf tsa dalam Fatihah. Jadi piké, nyoe hinoe peunténg èleumèe. Man teungku, kamoe ka meurunoe teungku, tapi mantong salah. Geukira ureueng meurunoe, geukira geupeumudah dan geupeumeu'ah karena mantong posisi belajar. Maté lam tameurunoe teungku, meuteumè pahla syahid. Nyan ban hikmah meurunoe. Hana malém teungku, bah keuh hèk kumeurunoe-meurunoe. Hana ayat meusaboh pih geuseubut wajéb malém. Yang na ayat wajéb jak beuet. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Jak teumanyong bak ureueng yang jeuet jika gata memang beutôi-beutôi goh lom jeuet. Kon nyan peurintah Allah dalam Quran. Maka beuet peurintah Allah. Ya, maka jih lôn peugah, beuet beu na, hana ho elak hana beuet. Keubah watèe tanyoe yang muda-muda sigoe minggu meusigoe. Tanyoe aduen meutuah yang ka lheueh meukeluarga, ureueng syik lôn, sigoe minggu sigoe, bèk sibôk dengan pekerjaan ataupun dengan persoalan lain, jak duek meu 2 jeuem, 3 jeuem meugurèe meurunoe. Minimal paléng hana ka geukira keu ureueng yang teungoh meurunoe ka jih. Tanyoe yang inong-inong nyoe mi, sibôk, teuma kiban han sibôk tanyoe ureueng inong, buet sit buet, buet tanyoe bandum-bandum peue buet, ureueng agam dit, na le buet kamoe kan, ureueng inong cit ureueng hèk, ureueng agam na hak, ureueng inong le hèk, ya meunan, ureueng inong cit ureueng hèk, ho ka ureueng agam, ureueng inong, hina ureueng inong, kibalék-balék ho ka, cit ureueng hèk. Nyoe meuseuti lagèe mulut peunoh nyoe. Nyoe ureueng inong yang hèk. Meunan kan? Itu 'oh ha bri minggu sigoe. Ureueng hèk, lakoe geujak keureuja, geujôk pèng sijuta jak belanja, peue yang jeuet, peue yang peureulèe tabloe, jih mandum, hana meuteumè. Mulai sigoe minggu ureueng inong ka lheueh geuwoe, buta-buta, geuwoe, geuduek. Nyoe hana bawang, CBSA, campli, bawang, sira, asam, abéh geubloe mandum-dum peue sigala macam. Teuduek yang teungoh teumaguen, teungku ka jak, aneuk ka jipeu sira, di sinoe ka geubôh lé kuah nyan. Sabab aneuk di tanyoe kon droe ayah jih. Nyan keu mak jih. Fotokopi tanyoe tamanyoe. Sabab i-print jih kan barang yang na dalam komputer. Peutra iteubiet di lua watèe taprint nyan. Atra yang takeutik kan? Nyan 'oh taprint aneuk. Awak kah nyan bak ata droe da'wa. Nyan bèk tat tapeumeuri. Kah hana udah wah laju. Kiban cit tayue jak beuet, takontrol. Bèk tanyoe ka talet aneuk miet u balèe tayue jak beuet, tanyoe tanonton TV di rumoh, tanonton sinetron ruang rumoh teuh. Sinetron tujôh serigala lapan agak jih. 'Oh dah hinggi di tanyoe inong rumoh, amal le meunan. Ureueng inong ureueng hèk. Nyan keuh jeuet tanyoe ureueng agam, mulai malam nyoe beu tapahami tabiat ureueng inong. Tabiat ureueng inong, ureueng inong ureueng hèk. Ureueng inong ureueng le sapeue. Ureueng inong umpama bu... Ka dikheun burông. Peurumoh kah, aneuk inong, burông? Bungong. Ureueng inong umpama bungong. Bungong, meunyo bungong. Nyan lagèe nyan pat na bungong. Tajak tatanyong bak bungong. Di kah bungong, peutra yang paléng galak keuh dalam udép? Iseu'ôt lé bungong, ureueng côm. Jadi ureueng inong galak geucôm lé ureueng agam, tapi ureueng agam droe, lé ureueng agam gob. Ya han bantah. Ureueng inong. Sabab ureueng inong dasar geupeugöt lé Allah Ta'ala dari tuleueng rusôk ureueng agam. Dan Nabi Allah Adam geuéh dalam syuruga sidroe geuh. Teutatéh-latéh geuh. Ya Allah, sidroe lam syuruga kop mewah, dumpeue keuindahan leungkap. Nyang pah beuna dua. Allah Ta'ala geuteupeue peue teukeureh lam hate. Watee Nabi Allah Adam keunoe, meugeunireng meunoe, geugeuntan jaroe blah uneun meunoe, geutarek sikrek tuleueng rusok nyang paleng ateueh. Dari nyan geutarek, geupeugot keu Siti Hawa i sampeng. Cukop lagak, nan mantong Siti Hawa, hana ureueng hana hawa. Tarek i sampeng. Makajih tuleueng rusok ureueng agam nyang blah noe hana geutarek blah uneun. Tuleueng rusok ureueng agam keunoe neungieng ureueng agam, eunteuk iron kagak ada tuleueng rusok. Nyang blah noe 18 iron tuleueng rusok. Nyang blah noe 17. Sidroe teuh, abu agak syak. Peurumoh noe. Nyan peurumoh tuleueng rusok. Kareuna tuleueng rusok nyang paleng ateueh ceukok, nyang paleng iyup geutiek. Nyan keuh ureueng inong tak pasal-pasal lam geutiek. Teugeudi na aneuk muda i pacaran, aneuk hoi cilok, pa lam geutiek nyang nyoe. Nyan meunoe ijak, Teungku. Di ureueng inong pigu ureueng agam, lagee bua bak rambong. Nyan na dasar mandum. Na dasar mandum. Nyang paleng ceukok, paleng ateueh. Peue kah patah kursi, oke. Kam taduek, oke. Bek gok-gok. Ya, nyang paleng ateueh ureueng inong geupeugot. Paleng ceukok. Peurumoh ceukok. Maka bek taweng sigra, meunyo tapeuteupat sigra, patah. Han ti beuluroh. 3 minggu saboh, pajan kawah. Kiban cit neuluroh, cut-cut. Peurumoh geutanyoe biasa, tapeugah, alah, peugah Teungku. Bek ka peuteupeue-teupeue ureueng. Keutok ulee. Meu ka-eu o droe kiban meupruy-pruy ka lagee Indomie mate kompor. Ide nyang ureueng inong. Nyan biasa geutanyoe, aduh, aduh, lagee nyan, alah, ka malem. Nyan geutanyoe ureueng agam nyoe kon malem, dahsyat teuh. Desya teuh, o geuwoe Teungku, hareuga taibadat. Takue ba keudeh bejai partai bekah geutiek nyan, kali teuh. Ha, keunong, ha, keudeh. Mate partai gob gara-gara bekah geutiek kah. Tapeugah bak peurumoh. Itanyoe peurumoh han ipateh jih beurangkaho ureueng inong. Beuget tapeugah bacut-bacut. Desya teuh. Lam donya taudep dua teuh. Adoe boh leh taibadat. Pulang page beu na teumpat geutanyoe lam syuruga Allah Ta'ala. Beuget tapeugah bak ureueng inong. Bek tadhot ureueng inong. Sabab rumoh tangga geutanyoe, Teungku, udep lam donya nyoe bagi dua, tanyoe nyang ka lheueh kawen. Neudeungo beuget, nyang ka lheueh kawen, ataupun nyang dalam rencana, ataupun baro rencana tiga thon. Rumoh tangga dua bagi. Mana lebih? Lheueh tameukawen ataupun sigolom tameukawen. Lheueh tameukawen, rumoh tangga dua bagi. Hanjeuet kon. Nyang pertama, bulan madu. Bulan madu bak phon biasa udep. Selanjutnya ka tamong lam bulan karu. Wajeb tan teunang. Mana pun jangak keuna, ntar mau dengar droen goda. Bulan madu pajan udep, saboh aneuk biasa nyan. Dua boh aneuk, lhee, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10, ka le aneuk gapanya. Bapak kakak habeh lah, darah noe ka itulih ngon tipi darah iku. Nyan ka itamong bulan karu. Sibab siuroe langkah ka meu, Teungku, hana sakinah mawaddah warahmah, ka meusampe nenek-nenek Aceh. Ading oke. Sabab na neuduek peurumoh ni keude kengkong-kengkong bukalar. Ya, bulan madu pajan. Seubagoe bukti lon peugah, haba lon, lon peugah haba lon bri bukti, lon bri tantang eunteuk, lon peungeut-peungeut. Na bulan madu, na bulan karu. Meunyo bulan madu, Teungku, nyan biasa nyan phon-phon meukawen, Teungku, nyan. Nyan phon-phon meukawen, Teungku, nyan. Makna bulan madu, makna bulan buleuen, makna madu ie unoe, buleuen meu-ie unoe. Nyan dumpeue mameh. Ureueng nyoe o lheueh khanduri, di malam iwoe linto, malam pertama, awak kah dara baro ka katamong u dalam, malam phon kapreh linto, ka kasok bajee cukop lagak, ngon bajee tembus pandang. Anjok keu batari, ngon lem bak bibi, ka teusudah u luwa. Ngon boh langgoi bak ulee ube raya ube keubeue geunangsa. Hai, ka lagak. Kan ka iwoe? Ka iwoe linto malam pertama. Keutok pinto. Linto, meunyo mantong bulan madu, linto na saleuem. Watee ka bulan karu, trom pinto. Bum. Nyoe keu bukti na bulan karu, na bulan madu. Han peunteng di mangkara nanti. Soe nyang ka keujadian, atret lah, wahai saudara. Beli, baro gua peureulee dakwah. Droen hon nyoe trom pinto. Hana, dakwah kaki, atau nyang keunong maju. Nyang maju tu, ureueng jai ke, nyang lu berama. Awak ka ile, dan deungo le, bentar. Deungo di atu, lu na awak atu. Deungo di atu. Hana trep le dakwah. Ubai kaji mano posang, konyang di sinoe ada tenda. Jika tak perlu, tamah lom. Hokang si, tamah lom. Ai, meu ka seutuju tamah i, tamah i. Woe le ron tan, Teungku. Ka. Bak woe linto, jitok pinto. Assalamualaikum. Nyan linto mantong bulan madu. Untuk selanjutnya bulan karu udah berlaku tu. Itamong linto, Teungku, ibuka pinto di dara baro. Di dara baro pih mantong bulan madu, Teungku, mutasydid, assalamualaikum salam. Ya kan? Itamong linto, com jaroe. Bak mantong bulan madu. Ya kan? Com jaroe. Kemudian linto itamong u dalam. Malam pertama siang, bak ka lam dalam, teungoh iduek. Malam pertama biasa meunyo linto iwoe, biasa peubuet i malam pertama lam kama? Ha? Peubuet i, hai aneuk muda, peubuet biasa meunyo linto malam pertama? Peue that tajam akai ulee kah. Peugah-peugah haba. Yang kena ada teh bungong. Nyan ka na mantong bulan madu. Teungoh duek, peugah haba dua, kan? Ya. Kai ku mana? Oh. Iku mana? Ka le ragam dek, ka bungong. Kok meunan kontak, Bang? Meunan kontak? Anda mana nak pakai baterai? Ya, iku. Iku ngok sikat tu. Oh. Yang kai tu ka bungong kan, kadang anu. Pane anu meunan agam? Intim kiri, mana-mana. Ya, biasa malam pertama, poh 8 teungoh peugah haba, i dara baro, Teungku, kebetulan bunoe uroe ipajoh boh jengkol. Itu mah kilo uroe ipajoh. Mujir hendu pruet ni, linto baro iwoe, 15 menit dalam kama. Malam phon lah. Mantong bulan madu. Rap iring di boh jengkol. Jibeudoh sinan. Ikheun le linto baro: Pakon? Tapi pruet keujot. Pajoh boh jengkol. Pajan? Bunoe uroe. Le kapajoh? 2,5 kilo. Mak, beutoi-beutoi ni apa? Ya, iteubiet u lua kan? Han tatoh lam kama malam phon kan? Han kan, linto baro malam phon woe. Han tatoh, mantong bulan madu. Tajak keudeh, Teungku, tamita sagoe, Teungku, keudeh tapingku u lua, Teungku. Ai, meunurot punggong. Meunyo punggong ubeut, ubeut su, meunyo punggong rayek, rayek su. Nyan ilon kupeugah sanya bentuk standar. Rayek tan, ubeut tan. Nyan tageureutok ija krong ya. Linto malam phon woe, mantong bulan madu, nyang bee-bee u dalam, bee-bee u dalam. Tanging bak ija naiju. Sabab geuntot nyan bek i sertifikat ba NGO. Hana, tatamong laju u dalam. Tamong kawan itu lagi mah, saket pruet ku bunoe kan pajoh jengkol tu tak, geuntot jengkol, lon toh dalam, Bang, aku mate pangin. Nah, ka, oke. Nyan mantong bulan madu. Selanjutnya, 15 tahun kemudian. Ka na aneuk lhee, peuet, limong, nam. Saket geuntot dalam kama, ngon lakoe teungoh malam. Peue neutoh i dalam, peue neuteubiet u lua? Nyan ka itamong bulan karu berarti. Ka itamong bulan karu. Saket geuntot, ka 15 thon perjalanan. Hana le bulan madu. Artinya hana le mesra. Hana le buleuen madu ie unoe. Hana le buleuen ie unoe. Nyang ka abeh taboh buleuen Roundup. Ka racon. Ya, paleng-paleng saket geuntot teungoh malam, Teungku, poh 12 saket geuntot, paleng-paleng menghargai suami, gisa likot, dagai keudeh. Nah, keunan. I lakoe pih menghargai istri, saket geuntot, gisa keunan, Teungku. Meupok tu punggong-punggong, Teungku, saling serang-menyerang, simalam beungoh lagee Palestina ngon Israel. Tang, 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 bam, bum, bam, bum, bam, bum, bam, bum, tung, tung. Di inan geutoh geuntot sampoe beungoh, Teungku, i lakoe hana geubileueng, peurumoh hana geubileueng, wallahu a'lam, Allah yang Maha Mengetahui. Jipupo tu ban saboh kama, Teungku. Meunyo rumoh ka abeh tapakek kaca lagee nyan, Teungku, han jeuet le teubiet geuntot u lua, Teungku. Idolah meunan iwe-we-we-we, 120 neuk geuntot, ata lakoe 60, ata lakoe 60. Iputa-puta inan, Teungku, peucom taruh geuntot peurumoh, di peurumoh iruh geuntot tanyoe, Teungku, inan. Geuntot poligami inan, ka meujampu. Nyan, Teungku. Nyan meunyo ka itamong bulan karu. Nyan hana le teubiet, meunyo ka itamong bulan karu, meunyo mantong bulan madu bek tanyong. Tajak u keude dari hinoe, ada di keude Takengon, nya nenggo. Nyan meunyo mantong bulan madu, hana ijak peurumoh tapreh, ya, tajak. Ho? Pajoh bakso. Pat bakso? Inan, bakso ku, bakso baro, bakso beranak, ya. Tabloe dua neuk, bintang tu, itu anu, liku nya, tak punya tentang ni. Beudoh jak dua ada niku, angkat keudeh, beudoh ureueng nyan, siap, meusingklet, muna berdua, siap. Ting, geuduek ngon bajee genteng keuieng, teungku. Bajee genteng keuieng lagak that, bajee nyang di baho, nyang putro ureueng di likot nyan. Lagee jaringan udeueng bajee, kolayor nyang punah ni. O, selayor. Adak buah tak salah, hana jak seumayang, seumayang. Ya, ya. Nyan teungku, watee mantong nyan, siat sapat, geutanyoe aneuk muda, pi ban-ban takawen, siat sapat. Tangieng sigo, peurumoh mantong lagak, mantong tari. Nyan ureueng hana geungieng, rabi na le lon, teungku teungoh ucap-ucap, watee nyan patet. Tet. Tangieng peurumoh tanyoe lagak. Ban na aneuk lhee peuet limong nam, peurumoh tanyoe hana le potongan. Ka sare yup ateuh, lagee drom, hana le keuieng. Lagee maha. Ibu dah lagee nyan, han tatem ba jak le sigo. Bang, lon kujak lagee jameun. Ho jak? U keude. Nyoe pat peng 50 ribee, kajak beli lheueh, kah kajajan 20. Lon ngon droen jak, entreuk jak anti minyu. Nyan tino keu teuh minyu, ba peurumoh ha. Peurumoh, o hai dilee ha, nanti minyu. Han taba le pakon, ka hana le lagak. Sigo lakee jak dua go, bang neuba lon, hawa kuh. Kude-kude sigo neuteubiet jioh, hawa kumeuen lagee jameun, watee pacaran dua teuh, siat han neuba lon, droen han kutem jak neupakam putoh. Tapi neucok HP neukirem SMS WA keu lon. Halo dek, apa kabar? Jangan lupa istirahat. Neutuleh jameun. Padahai di droen istirahat tan. Jangan lupa shalat. Neuyue seumayang lon. Di droen tan seumayang sigo. Sudah makan lom, sudah minum lom, sudah bobok lom, mandum neu lom, boteng. Di lon kujak sigo teuk. Bek kajak. Hai kuba. Ingat tanyoe ureueng agam. Ureueng agam nyoe beule akai ngon ureueng inong. Ureueng inong bak saboh masa singoh geubalah dendam, dah dah singoh ureueng inong. Ingat nyan, di keu gugur tak ada nyan. Jinoe geulakee jak sigo dua hana ba. Hana uci motor bak droen, hana uci kereta bak droen. Ingat. Bak saboh thon singoh, watee saket droen, geujak di droe, selamat tinggai droen. Ya kan? Tak kagum pai. Na kejadian, na geuba bak dua. Nyang tu, neuba hai ureueng agam meuen sigo peurumoh droeteuh. Meu han tatem taba peurumoh droe, gadoh tajak, gadoh tangieng peurumoh gop, antang ka lagak peurumoh gop. Meunan jak bak simpang nyan, na malah tiru-tiru pisang goreng, nyan pi taklep mata. Tajak keude, na janda meukat bakso, di sideh pi ka taduek sigo minggu. Tajak keude, ba peurumoh droeteuh. Peurumoh tanyoe peureulee cit jak meuen sigo-go ngon tanyoe. Peurumoh, ha? Dipakek kayee. Ba sigo-go. Meunyo jinoe sigo-go han taba. Ingat. Ureueng inong peureulee taba, tajak peumeuen sigo-go. O lheueh nyan ureueng inong, nyan, nyoe lon peugah bak droen. Nyoe rahasia. Kupeugah bak ureueng agam. Hana geudeungo le ureueng inong. Ho ka ureueng agam? Ureueng inong di gobnyan paleng seunang meunyo tapuwoe hadiah sigo-go. Nyoe hana geudeungo le ureueng inong, kusah. Neupuwoe hadiah sigo-go. Cukop galak keu ureueng inong, ha? Galak. Neupuwoe sigo-go neubloe bana nyan, pulang kado nyan. Bang, keu soe neuba? Beulom kawen nyan. Wantek lheueh seumayang mugreb, lheueh pajoh bu, geucok le ureueng agam, buka kado. Nyoe pat keu kah, dek. Peue nyoe bang? Ulang tahon droe uroe nyoe. Alhamdulillah ya Allah. That galak ureueng inong. That galak, meubuka mata sabe-sabe ureueng inong. Nyan saboh kado 2 buleuen itu hana tan geukhem-khem. Asai meureumpok ngon droen ka geukhem. Di droen meunan, siap mandum droen geungieng le ureueng inong. Bah le neupuwoe kado nyan. Keu mudah ureueng agam geucok jando, meureumpok ngetan. Ada bio-bio ke, maju peulaun. Bunda peteh lom, nyamuk sigo hantam nam lom. Teuwoe mata u ateuh, lagee boh kruet, peh tulak, peh keu muka ka nyan 2000. Ka krot, lagee eumpang tilak tubun. Di Indomie, o teungku, ka lagee Indomie mate kompor, kacak-kacak, ka lagee orange juice. Hana manoe-manoe sigo minggu, jangankan sampo rin tu, lagee di han geuboh. Ka dipeugah di tanyoe, hana sakinah mawaddah warahmah rumoh tangga lon. Hana taba, aci ba sigo-go. Watee meucewek habeh tapeuplueng keunoe keudeh, hana go mandum tapuwoe pi na. Watee lheueh meukawen ka han taba le. Meunan singoh saket geutanyoe, laju dibalah dendam le ureueng inong. Ka saket. Ka saket tanyoe ureueng agam. Peue saket teungku? Stroke. Han jeuet le tajak. Di tanyoe ka taduek ateuh kursi roda lagee nyoe. Patah di tanyoe ta woe. Pateh lah. Jak seumanoe diba le aneuk teuh, nyan peue segala macam. Siap ban saket nyan, di tanyoe ka taduek. Babah ka irot. Haba ka lu li ka lu li tapeugah haba. Mudah-mudahan bek keunong ureueng peugah nyoe. Keu nyoe na peunyaket meunan. Dan awak deungo bek jimeurasa. Nyoe keuh, siat ban taduek hinan ka saket teuh. Di peurumoh nyan ka jak. Aneuk gunci Honda ka salueng, beuranyan meusigoe hana balueng. Jok le ayah, nyoe ka kujak tiro keuh. Nyan hana le, nyan. Itanyoe ka taduek hinan 3 minggu ka, hana tamanoe-manoe. Tapeuduek nyan bak peurumoh. Manoe? Ikheun le peurumoh teuh. Nyan. Cok ayah, tiga, lakee manoe, ba u bak mon. Icok le aneuk teuh, ipeuplueng keudeh bak mon. Troh bak mon ikheun le aneuk, Mak, ngon peu kuseumanoe, peu ngon tima, peu ngon silang? Ikheun le peurumoh, gawang ke banjaran mungkin, meunyoe han tiba hinan kaba bak doorsmeer. Itanyoe, oh, tulong, hana le lo. Ka ibalah keu tanyoe, hana le, ka ibalah. Awak tanyoe ka lheuh seumanoe dumpeu, ikheun le aneuk, Mak, ayah ka lheuh kuseumanoe, ka bulut. Ka basah, ya? Tulak u keue, nyak meutuah, bah adee, adee, adee. Geuyue adee, ka basah mangat tho. Itanyoe, oh, tulong. Hana le, papa, apa? Hana le. Iba u keudeh. Hoi, ba u keudeh, bak teras keudeh. Pah poh 11 uroe, teungku, mata uroe cukop tiga, ka rap tho teuh, meutroen ujeuen. Geukheun le peurumoh, Nyak, kacok ija le kah, cukop hek mama rhah, bek sampe bulut. Itanyoe ka bulut hinan, tapi tanyoe, lo. Ikheun le peurumoh, nyan bah bulut keudeh. Lo. Bah bulut, tadi ibu uroe poh 11 nyak sehat. Nyan hana dai peurumoh. Ibeudoh peurumoh tanyoe itamong u dalam, teungku, ka ijak meungui, jameun hana tapa. Idong di keue kaca, nyan ka lagee Ronaldo ineuk sipak bola. Ka ikalon kaca, teungku, ka lheuh manoe dumpeu segala macam, ka icok bajee peuet boh ka meuhambo ateuh teumpat eh. Ureueng inong brat that geumeungui trep. Peuet boh bajee nyan ka meuhambo, teungku, ala jilbab limong krek, geusok nyoe, bajee nyoe geusok, bajee jeh ka hana serasi, ka geusok lom. Oh lheuh nyan geudong keue kaca siat, teungku, geujak geuboh jilbab, rap, geuboh jilbab. Roh jilbab, jilbab pet, teungku, siat, pet keunan geupruh. Ma ibeudak. Siat, ma ibeudak, ka ibeudak. Cok bedak, ret noe bedak uroe, ret noe bedak malam, ret noe bedak minyeuk, ret noe bedak Citra. Oh lheuh nyan ret noe, inoe rek ka geuboh bedak padat. Bedak padat. Bedak peu, bedak padat. Bedak ya, bedak Wardah ya. Siat geutilek, ret noe bedak Wardah, ret noe bedak Abdullah. Ha? Hana bedak Abdullah, ha? Pegi lon lagoe ka Wardah, ha. Toto dua ge, hana? Hana, dudoe ka geuboh lip, siat, dudoe ka geucok sikat jeh, geusikat igoe, maskara, geupeulintek bulee keuneng, ma, geupeujungkat keuneng. Ka lheuh geuikat tik-tik keuneng. Siat, ka got lagak, ka lagak. Ka keuneng tah teujek, sawah teungku tah bin, wadah gula bela limau. Ureueng inong siat ban geujak. Kalon gunci Honda wajar, ting ting tanyoe hinan. Nyan hana ingat di peurumoh teuh. Lo. Di peurumoh teuh han ijak-jak. Inan ji rumoh ju, rumoh ju. Jameun ka lheuh ijak lon mesti gak hal bah. Lo. Han ijak, aneuk meuduek rumoh tampak lo. Siat taduek apa lo? Ka ibalah pula kok. Ka keuneng tah teujek, dalam tah teujek nyan hana teupeu meutaparek, api thon sinoe. Nyoe ka puteh sikrek. Lip sinoe, nyan lip, ada tawing meunoe, nai teubiet lip, kapeh culek, teungku, katur. Mata iculek, geulunyueng jeh siat. Padahai nyang na kaca spion Honda kok, kagak jangak, ini duduk lagi. I lon na nyang pernah, teungku, kupeudong moto, hana kutron di dalam. Karena ureueng inong ya lu droe. Kubuka sayang, kutekong menghina u keude. Kalau peudong hinan kunyale patruh ban jak keunan gusur aja ulang tah teujek nyan siat. Nyan keudeh bak kaca spion dong hinan, i lon mana mana kuniem. Lheuh geujak ureueng ku siat, ban kubuka geuculek, ka keutamba na tuleh geulunyueng, lheuh ka kada luar sah ka tidak. Tapi sa geuculek anu, kadang bobohnya, ya Allah ya Rabbi, banjir ie idong kara, kutron sayang, tahan lili ka ayam. Aku bobohnya kayak. Dudoe hai kupike nyoe, ka that trep, di lon kupeutu kali klakson. Tet! Keumudian ureueng teukeujot keu klakson, mau le. Nyan ureueng inong, apa ikannya, galak ngon kaca nyoe. Seumalu kaca ureueng inong galak keu droe. Tem kawen lu bu kaca nyoe, nyang bagi ureueng agam hana. Ureueng agam jangankan iga nyan keudeh pelami, keudeh tanoh suci hana soe teupeu. Ureueng inong biasa laen. Nyan keuh jeut, meunyoe peureulee tanyoe beu akur dalam rumah tangga, sakinah mawaddah warahmah, rumah tangga nyoe beu got tajaga. Tanyoe ureueng agam menghargai ureueng inong, tanyoe ureueng inong menghargai suami. Reuloh rumoh tangga, nyan dipat nyan. Reuloh rumoh tangga. Keu peue lon peugah masalah rumoh tangga, teungku, nyoe? Panyang tapeugah masalah nyoe. Nabi nyang taperingati bak malam nyoe siblah boh peurumoh, teungku. Hana tateumee saboh riwayat, saboh hadis, Nabi pernah geupoh peurumoh, geusoh punyueng, memang droe hana. Get that akai Rasulullah. 11 boh geupeutimang. Sidroe han tom pernah geupoh peurumoh. Geutanyoe saboh lagee 11. Peupo sigo-go, ka talakee lihat di balabang. Bacut teulat meu tawoe, geutanyoe rumoh hana masak bu, ka tacok Cosmos, ka tapeupo, jiba u keude. Ka tutop keude, teungku, cuba lom na. Nyan teungku. Sigo-go proh le kupi. Nyan buet ureueng agam, sigo ureueng agam inong. Bak na rencana woe lom. Kecuali hana rencana woe lom, nyan laen. Ureueng agam inong cuba. Nyan biek teulat tawoe geutanyoe, sigo ureueng inong inong hana lom masak bu. Mangat that di rumoh, taduek, eh, eh. Peugah ureueng inong meunan teuk, mangat that kah pike di lon, lon ka kueh-eh di rumoh, ka kuduek-duek. Ka geumeudawa. Nyan kunci, saling menghargai. Punca anco rumoh tangga hana saling menghargai, nyan persoalan. Ureueng agam geupike mudah buet ureueng inong tinggai rumoh. Ureueng inong geupike mudah buet ureueng agam. Ureueng agam kon mudah. Bang geujak deh geuhareukat, geupuwoe beulanja, geubeudoh gamen, geujak keunoe, geujak keudeh. Geupike le ureueng inong. Di ureueng inong bak geupike mudah buet ureueng agam. Di ureueng agam geupike mangat buet ureueng inong. Di rumoh beu taduek, peue masalah teuman? Mangat keureuja di rumoh, taeh, nonton TV, tataguen bu, tapajoh. Nyan geupike le ureueng agam, ureueng agam nyang hana waraih. Nyoe lagee ma. Nyoe na ureueng agam lagee nyan, berarti droen hana waraih malam nyoe. Teungku waraih droen, teungku? Pike mangat buet tinggai rumoh. Beudoh ureueng agam geuwoe kon nyan teuk geuek u, tugas ureueng agam teuk AU, Angkatan Udara, bagian ek-ek u. Siuroe kon nyan bicara raseuki geuek u, 40 bak u geuek, teungku. Meunyo geusambong dalam 5 thon geuek u, ka troh u langet, teungku. Kon buet mangat ek u, hai ureueng inong. Di ureueng inong ek lom limong bak neuek siuroe, peue han peugah teungku payah. Nyan bak uroe, hai bangai. Nyoe bak ujeuen meudeh teusireue, tusuk lidah teugitu lom. Brat that. Woe bak taek u nyan ka bee tupe troh u rumoh. Tapeugah deh hana sakinah, watee taeh hana tamanoe, lam geutanyoe broh, talob lam keuleumbu keudeh. Watee eh peurumoh, watee jicom, o teungku, ka bee tong. Watee bee reuoh, teungku, jicom ka bee tirom. Jicom gaki bee sidom. Meu tee beulafah terai eh, bee punggong kon. Pakon di nyan hana pah rumoh tangga lon, hana nyaman, hana tepuh, hana nyoni. Pakon han nyaman teuman? Watee peurintah sagai bak ureueng inong beu lagak, beu tari, mangat geutanyoe eh, adapun geutanyoe ureueng agam sigo minggu sigo tamanoe. Sigo tanggai mirah sigo manoe. Dikheun, hana manoe bang? Alah, peue tamanoe, nanti tajak u blang lom. Lusa ada nyan bang, anak, lusa tamula ta keumeukoh, manoe sigo. Iga, kata ku, oh noe, kata baik aja, lah, boleh, bak tiang bendera, inong, sigo. Nyoe teutap babah tak komuh sigo, tiap lomu igoe kunyet lagee sewa. Apa igoe jih sipuh meuh jinoe. Watee tatuntut ureueng inong beu lagak, beu tari keudeh. Bubuh hai inong, beu rampeng, beu tari, tabloe tan, tapuwoe. Hana lagak ureueng inong, hana tapuwoe, pat na lagak? Watee lagak ureueng inong balang. Nyan keuh jeuet alasan teungku, alasan ureueng agam watee geumeukawen laen, hana lagak le ureueng inong, nyo kon? Nyan alasan bangai, ngon tungi ayo dudu, bangai kon nyan. Aci puwoe sigo beu lagak, tangieng peurumoh gop tari, putra ibu. Keunoe beudak Wardah, keunoe beudak Abdullah, keunoe beudak Ruqayyah. Miseue contoh. Beudak uroe, beudak malam. Bloe lip mirah-mirah blah-blah. Nyang ukuran 750 sigo, ci neupuwoe sigo. Han luroh bulee gitiek anda borga. 750 ribee sigo. Siap, banta pus sigo sili sagai. Anak teuih pupuk jih tipek-tipek nyan, rela, bio, bio, enak tu. Nyang lagak neubloe sigo. Kengkal lagak watee jiboh sigo, ibu. Wah, nyang cair meunan. Watee idang meunan lagak. Lagee Ronaldo tari. Nyoe kon bermodal, tabu tanda bloe. Ibu, droeneuh ureueng inong. Ureueng inong, teungku. Nyang ka beutoi, teungku. Kesimpulan jih ka lon cok, sira lon donya, teungku. Bila ka lon, teungku kriet putoh bulee gitiek. Kiban, Bu? Nyo, ka cok kesimpulan tadi. Abah bunoe geupeugah droeneuh beu lagak, ureueng agam bloe, yue bloe. Han geutem bloe, kiban solusi jih? Ureueng agam han geutem bloe, droeneuh ureueng inong teutap na kewajiban terhadap droeneuh untuk peulagak droeneuh. Kiban peulagak, teungku hana geupuwoe lagee lagak. Teuman teungku droe galak ngieng nyang lagak-lagak tari deh. Teuman teungku hana peng, peugah ju. Bajee han teungku bloe, teungku sigo uroe raya sigo, nyan pih teungku tak kuat ansur, teungku bajee daster tulang, bajee utak kudu. Na per Honda teuk, teungku. Hai, peng na. Hana geubloe bajee, bajee partai nyang uroe sigo geupuwoe. Nyang hancong igoe. Pah bajee PDI geupuwoe u rumoh, teungku, jiron. Padahai watee lam keuleumbu na gom droe. Ulee keubeue ka rot likot, ban woe ureueng agam geulob lam keuleumbu, ban geungieng. Au! Keubeue, pam, geupoh. Lon hai, kon keubeue. Beudak han tom geubloe, ha? Beudak han tom geubloe, nyoe kupeugah bak droen, hana deungo le lakoe. Beudak han tom geubloe, Teungku, kiban cara kupakek? Nyoe teupong kanji teuman, bunoe uroe ka na. Silek aju. Silek aju. Tiba malam ka biru, 'oh geuwoe lakoe, Teungku, bak muka, Teungku, puteh meublak lagee pocong. Aduh. Abang baca ayat kursi, na geugrop-grop, teumakot malam. Ban ceungo-ceungo. Ciri ko. O nyan, lip hana geubloe, Teungku. Ha, Betadine teuman neuboh bak luka aneuk bunoe uroe. Silek. Kiban neupeugah, ka meulakoe tanyoe kriet. SK kriet ka geucok, meulagee nan nanti kiamat donya. Cak bla. Silek. Hana lagak bek ni. Cit nyan yang na, bah lakoe de. Minyeuk pret, Teungku, hana, hana meubee pakek. Hai, vanili teuman peuget timphan bunoe uroe hana? Neucok, neusilek aju lam geutiek, bah na bee sinan. Neusilek bak dada. Ka lheuh neusilek mandum. Nya sol dah ayo. U keue u likot le. Ha, kan, neusilek aju. Ka geueh malam. Ban tamong lakoe, geukheun. Pat bee kueh le? Nyan bek neuseuot, nyan kupeureunoe droen, kupeugah. Bek neuseuot, geukheun le ureueng agam, dua jam tiga. Hai, pat bee timphan le? Bek neuseuot. Meunyoe geutanyong yang keutiga, poh peuet. Ai Mak. Puk la lu. Pat that bee timphan? Itu ke. Hai, hai, bee timphan, idong hana suruh ngon tuboh. Poh 3, poh 4, poh 5. Biasa bee burong, ka bee timphan. Geukheun le ureueng agam. Nyoe, Bang, ka beutoi idong ureueng droen, mah ke vanili kamoe. Awak droen meunoe. Nyoe ubat ureueng agam yang han tem bloe perle belaga. Yang ka nyan modal neuboh nyoe. Nyoe ka lheuh kupeureunoe, nyoe ka lheuh kupeureunoe bagian nyan. Insya Allah malam lima keumbali. Dan teuma ureueng agam lagee nyan. Menghargai buet ureueng inong. Ta menghargai buet ureueng inong. Aneuk dari peuet boh ka geuba, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pula meujujue lagee bunoe, insya Allah, meutamah. Ka rame aneuk, tanyoe tawoe tajak keurija, dumpue segala macam. Tahargai buet ureueng inong. Malam, pupuh, tanyoe tawoe, kadang taduek bak keude kupi, ka roh tajak keunoe, tajak keudeh. 'Oh tawoe tanyoe nyan beu sopan, beu meuadab tawoe u rumoh. Pakon? Tahargai buet ureueng inong. Ureueng inong, peuet boh, limong boh, nam boh aneuk tanyoe ka lheuh geupeuteungeut. Poh 10 ka lheuh geupeuteungeut saboh. Poh 11 peuteungeut saboh. Poh 12 peuteungeut saboh. Poh 1 peuteungeut saboh. Poh 2 peuteungeut saboh. Tinggai saboh teuk yang geupreh-preh woe. Yang gedra aneuk tinggai geupeuteungeut. Ka geueh, tanyoe tawoe poh 3, Teungku. Tanyoe, ka jaga ayah aneuk miet teuman. Nyoe geulom peuteungeut, nyan peuteungeut lom. Ban geueh, 5 menit baro geueh, Teungku. Ureueng inong ko ngomong, 5 menit, Teungku, geueh. Droen, droen woe, Teungku. Neupeudong aju keureta teuntang pinto, Teungku. Bube raya neuklakson. Tet, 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 tet. Aneuk yang ka lheuh teungeut di rumoh bunoe dari poh 10 sampe poh 2, beudoh dum, Teungku, lagee geuyup sangkakala. Nah, ka tsunami. Dia yang badik, putar dik. Ha, tsunami tahap kedua. Keudua, ugur moe. Ci neupike nyan, na menghargai buet ureueng inong? Semalam beungoh. Kon hek ureueng inong mulai bunoe uroe. Geuseumeurhah dumpue, dumpue segala macam, geupeugot teumpat eh, droen hana urusan, tinggai glueng-glueng teungeut. Glueng-glueng teumpat eh, muka tu tanyoe, ka lheuh tabeudoh. Nah, kan tapike droen. Dah ada jam dah ni. Ka, tanyoe hana tahargai. 'Oh woe tanyoe nyan, Teungku, hana geubeudoh peurumoh. Klakson. Tet, tet. Bak pinto. Ngong, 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 ngong. Dia nak minum bang tetap di dalam. Nyan peurumoh tanyoe, hai meutuah, beutoi malem, beutoi get, kon? Nyan ka meugantoe pikiran. Nyoe pun petih lon, meunyoe taganggu ureueng inong, awai ureueng inong kon get. Ureueng inong kon tiga saba. Tapi bak ujong nyan, ni hai lu saba. Abeh, droe ureueng agam. Ureueng inong, ha? Nyan. Geubeudoh geubuka pinto, ban geubuka pinto. Ka lheuh geubuka pinto, geubeudoh ureueng agam geutamong. Pek-pek ureueng agam, geujak that beungeh-beungeh. Poh 3 malam ni, ka nyan beungeh. Ka nyan beungeh, malam lagee eh. Peurumoh, Teungku, geujak keunoe kon, geujak keudeh kon, han geupeugah, geujak blup, blup lam keuleumbu. Beudoh lakoe, siram pek-pek, Teungku, blup, blup lam keuleumbu. Aki lakoe, nah, Teungku, crah, nyan hana geublah panah. Hana kubah, aki nyan crah-crah, oh nyoe ka kukeurija, kukeurija bak blang, aki nyan mari be. Geutamong lagee, Teungku, keuleumbu, nyan lagee keuleumbu malaria, lagee jareng nyan, aki nyan, trak, trak, ban geukrek ka putoh lagee nyoe. Keuleumbu meurhut bak teungoh, nyan ureueng inong, Teungku, ka geubeudoh. Bunoe ku tiga kata ba ku he ka. Tiep baro teungoh ke kata pelaku. Nah, meurhut teungoh nyan, Teungku, nah, beudoh, nah, geudong, Teungku. Lagee pocong, geudong, Teungku, keuleumbu puteh, Teungku, kami minta dong. Geudong laju, ku teungoh geutanyong. Hai! Ulah-ulah ureueng nyoe. Nyan kam lagee. Ingat, meunyoe ureueng inong ka abeh saba, ureueng inong ahli sejarah. Nyang 20 thon keudeh u likot, nyan geucungke abeh mandum. Ureueng inong meunyo hana keunong, nyan, meunyo ka keunong. Nyan jak bak Teungku Imum, Teungku Imum, kiban keu lon. Hana jeulah Teungku Imum, jeulamee jameun goh lon bayeu nah. Nyan, 30 thon ka tinggai keu jeulamee. Nyoe, cok le ya. Adak neupeugah aju, hana, Teungku Imum nyan tanda setia. Ya, tanda setia. Nyang tanda setia tiba hari lima. Nyan tanda setia, Teungku Imum nyang ka mak droe, bri nyang keu po, nyang ka na atra po tu. Ada po, anak, tajak meukawen, tapi aku gawa kawen, dikerek keu po, yang naik ku. Ya, hana le ka malee dia. Hana berapa malee dia kan. Maka jih, neudeungo, ureueng inong. Bak teungoh malam hotel lagee nyan, geu ureueng agam. Kata mundur, hana makna le mundur, nyan ka ilhak saboh pihak. Nyang keureuja geutanyoe meu-ilhak saboh pihak, nyan tasadari. Kiban tawoe, taketok pinto bak teumpat peurumoh teuh, bek sampe jaga aneuk, nyan kali beu neudeungo. Hai e, hai e, tapeugah. Sampe peurumoh teuh nyang ka tuha, hai e, hana le na. Awai, nyoe deungo. Dilee keudeh tateumuhoi dek, o dek. Jak keudeh tateumuhoi. 'Oh ban na aneuk saboh agam taboh nan Leman. Mak si Leman, ho teuh. Nah, ban ka tuha-tuha, na laen deungo, ka beurayeuk. Hai u. Nah, nyan na le inan, neudeungo. Nah, tajak keu jameun ka na. Dek, dek, nyan tateumuhoi peurumoh teuh. Hana. Hana-hana le. Nyan ka hai u. Taingat watee ilhak ureueng agam jameun ilhak ureueng inong tiga guru teupo jameun. Nah, taingat na go. Nyan na le inan droe, deungo. Nyan wate ipoh padup ureueng inong watee nyan ka bungong-bungong tiga guru ningkalu jih. Nyan na bungong lam yompang kulu. Ya ureueng inong ka bungong-bungong jameun watee kacok HP le ureueng agam, ureueng inong hana lambat saweue keudeh talakee bungong watee nyan. Tame aju bungong, na taingat ni. Hana droe ni. Hana tame kadang lakoe-lakoe nyang baro meu... meunyo hana bungong hana jadeh jak u rumoh jameun. Cok HP, telepon. Halo. Pakon Mariana? Abang dalam tugas. Bah wai kah woe, meunyo han kah woe, tu tembak habeh. Halo, Bang Mandu, adek hana selingkuh. Meunyo abang selingkuh, abang woe, adek koh iyu adek. Meuseuti jikoh o, koh ki, nyan na, nyan na, nyan na. Peu kah ki, ka ikoh peu lae. Nyan watee sibok, watee nyan teungku bak mita bungong. Sibok ureueng agam teungku bak batee giok, jameun nyan luar biasa. Oleh nyan na nyang sibok, watee nyan teungku mita pa'e, 2 miliar. Na 60 in, wadon mita pa'e. 2 miliar mita pa'e. Nyan tiga guru teupo, watee nyan na ilhak, teungku ide yo. Maka jih bek ilhak bak teumpat nyang laen. Udah peurumoh teuh iyo, meungedam tu, hai bang. Beu pike-pike kon. Nyan ka leupah ureueng inong teungoh malam. Meurasa ka tanak peulimbot, tanak ceukiek, tanak poh. Hai bang, nanti peue, nanti peue droen. Beu pike-pike, dua, tiga, neucre keu dilon. Nyan ni masalah beu-o, hana tahareuga ureueng inong. Iplueng keu masalah Teungku Imum, poh malam. Nyan paleng kejadian, nyan lon peugah. Karu teungoh malam. Teungku Imum. Gaji geucok. Ngon peng eh ngon peurumoh ku, ka tuha, apa ko? Teungku Imum, Teungku Imum, awak nyan ka meukeulo. Awak toh? Awak biasa, Teungku Imum. Turun ko pegila. Mangat ju guci-guci, naik bak Honda Kirana, Teungku Imum mikir ada. Beudoh Teungku Imum, meunyo inong beungeh ngon peurumoh ku. Han jak, ale, han jak. Wak peugot awak nyan. Bak lon hana teume peugot. Kon, hai, droen ka jak peugot. Hai, droen kan teume kira lon. Maka jih, peugot akai, peugot akai. Nah, peugot akai. Beudoh Teungku Imum geujak deungo. Ban troh keudeh, geutanyong le Teungku Imum. Pakon pake teungoh malam? Beutoi lakoe, salah inong, Teungku Imum. Beutoi peurumoh. Kon Teungku Imum, salah jih. Beutoi lakoe, salah jih Teungku Imum. Teungku, salah jih. Salah jih, salah jih. Meunyo itu ya, salah Teungku Imum. Lek mah pakai salah. Beudoh Teungku Imum, geujak woe. Na resiko jeuet keu Teungku Imum memang. Tapeukla ureueng teungoh meupake, geutanyoe pungo, teuyo-teuyo iyu. Teyo kenang. Pakon leh, jeuet keu Teungku Imum tapi-tapi. Kon na lagee nyan? Geubeudoh ureueng inong keu na bang. Neucre keudeh lon, han le kuteupat ngon droen. Nyan geutanyoe meunyo karu rumoh tangga nyoe ingat, peunteng. Di sampeng ureueng agam na iblis nyan, sampeng ureueng inong na iblis. Ikheun bak ureueng agam, kacre keudeh. Kareuna iblis, ipeupisah ureueng nyang got. Tujuan iblis nyang got ipeubrok, nyang brok ipeugot. Nyan tujuan iblis. Idong di sampeng, ikheun bak ureueng agam, kacre keudeh. Inong peurumoh kah, meu peue cok tan hi. Lagee perinjus ka hi uru. Ijak di sampeng ureueng agam, kacre keudeh peurumoh kah. Ilakee cre, kalakee cre bak lakoe. Ikheun bak ureueng inong, kalakee cre. Ikheun lakoe meu peue cok tan hi. Ikheun lagee nyan meuhat, tidak ukur peue ikheun. Kacre keudeh, ikheun. Udah ya, kan? Nyan jan ni, Teungku. Nyan peurumoh ka meupep-pep. Hai, bang, neucre dilon. Hai, ka luwat keu droen. Memang geupeugah le ayah ku jameun, han jeuet kawen ngon droen. O, brok akai. Geumbui. Nyan ka icang ni, geumbui. Hana o, meunyo ayah droen, mangat keudeh dum peue na. Peue nyang ka neupajoh na, seulama kukawen ngon droen, sapeue-sapeue tan, adak besi tapi depu. Oh, wi. Meunyo ayah droen. Dumpeue na. Keu moto na moto. Keu Honda na Honda. Selama meukawen ngon droe, jangankan moto,